ความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์กู้วัดวาอารามเนอ พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตี้อดถ้าดาฟังกั๋นตังบ้านตังจอง ในบ่ายแลงค่ำวันนี้เนาะ บ่ายแลงวันนี้ ก็มาฟังรายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินรายการบริหารเวลา โดยตนโตแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผมตุลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่เนาะ ก็วันนี้ก็ต๋ามตี้ได้เกริ่นไปเมื่อเจ๊านี่เนาะ วันนี้ก็ได้มาตกมาแตนครูบาอาจารย์ ต๋ามปกติก็จะเป๋นรายการของอาจารย์พระครู อภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ต่อ วันนี้เปิ้นติดงานประชุมเนอะ คณะสงฆ์ตึงสองเขตนี่ไปประชุม หลวงพ่อก็ลุงไปแต่เมื่อเจ๊าละ เปิ้นประชุมเรื่องเกี่ยวกับบวชเณรภาคร้อนและหลายเรื่องหลายอย่างตวยเนาะ ก็เปิ้นก็อนุญาต มอบหมายถวายเวลาหื้อตุลุงแตนกำเนอะนี่นะ ตุลุงก็บ่ใจ้มีภาระหน้าตี้ มีตำแหน่งหยัง มียศถาบรรดาศักดิ์หยังนะ เป๋นตุ๊เจ้าเฝ้าวัดก็มาตกมาแตนเปิ้นเอี้กั๋นนะ ศรัทธาญาติโยมตางเฝ้าวัดตวย เณรเขาก็ไปโฮงเฮน ก็มีสล่าอยู่นี่พ่องเอี้กั๋นเนาะ อันนั้นก็ มาออกรายการแตนครูบาอาจารย์เนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้มาปบมาปะกั๋นก็ตรงกับวันศุกร์ตี้ 24 วันนี้แล้วก่ะนี่ 24 ของเดือนกุมภาพันธ์ จะกึ่งเดือนแล้วก่ะ ก็ถ้าว่าไปก็กึ่งแล้วก่ะเนาะ เดือนกุมภานี่มีอยู่ 28 วันกะแต๊เนอะ ศรัทธาเนอะ มันย่อมเยาะไปมันสองสามวันก่ะนะ มีนาก้า หยังก้านี่เปิ้นได้ 31 ก่ะนี่ เมษายนนี่ 30 เนาะ คมนี่ 31 แล้ว 32 นี่มีก่อ ฮะ มีก่ะ อันนี้มี 28 เดี๋ยวนี้กึ่งเดือนแล้วก่ะ นะ วันนี้เป๋นวันศุกร์ พูกก็วันเสาร์แล้ว ตี้ 24 โห ไปกึ่งเดือนอยู่ตุลุง ก็ 24 นะ บ่ใจ้ 14 เนาะ สุมาเนอะ เออ อำใส่มือไว้ก่ะ บ่ได้สองสามวัน บ่ได้เสี้ยงวันเสี้ยงเดือนแล้วนะ ว่ากึ่งเดือนจะได คนเฒ่า มาปะกั๋นวันตี้ 24 นะโยมเนอะ บ่ใจ้ว่า 14 นะ 14 ก็กึ่งเดือนพอดีก่ะ อันนี้ 24 24 นี่วันศุกร์ วันเสาร์นี่ 25 26 วันติด 26 นี่วันติดวันศีลเนอะ วันศีลนี่มาวันติดเนอะโลงเนอะ อ้าว ก็ต้องขอ อนุโมทนาตี้ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็อดถ้าดาฟังกั๋นไป ก่อนตี้จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังข้อคิดหยังต่างๆ นี่ก็ตุลุงก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกา เนอะ ศรัทธาเนาะ คลื่นบุญวันนี้ก็มีอยู่ห้าคลื่นด้วยกั๋นนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สายใต้โซนใต้ก็ฟังกั๋นไปนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ปี้น้องตางเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องคลุงในเมืองพด แผวหล่ายดอยปุ้น แผวอันเจียงดาวปุ้น ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุปผารามแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ และก็ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้เปิ้นอยู่อำเภอสันป่าตองนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ขอบคุณ จั่งขี้ลืมนะ ขี้ลืมหยัง วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็คลื่นบุญต่างๆ เนอะ ศรัทธาเนอะ ที่เปิ้นลิงก์สัญญาณรับเอารายการธรรมะช่วงเวลา ตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 5 โมงเนาะ ก็ฟังกันไป ในเวลา 2 ชั่วโมงด้วยกันเนาะ ศรัทธา อากาศบ่าเดี๋ยวนี้ใค่แห้งเด้อ ใค่ฮ้อนมาพ่องนี่เฮา เออ ผ่อไปมันพดมันป่องเหมือนกันเด้อ มันเป๋นหมอกเป๋นควันเหมือนกันเด้อ ศรัทธานะ แล้วก็คราวแล้วนี่ก็ฝนก็ตกมาอยู่ ตกมาเป็นบางพื้นที่ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เสียว่ามืดเต็มแล้วนะ แต่อย่าประมาทนะ ศรัทธาเนาะ เออ อย่าประมาท บ่าเดี๋ยวนี้ อุทกภัยก้า วาตภัยก้า เจ๊านี่ไปหันคลิปตางนอกประเทศปู้นนะ อันเปิ้นว่าแผ่นดินยุบ ยุบลงไปนะ คนล้มหายตายจากอยู่พื้นดินเปิ้น 141 คนก็ว่า ศรัทธาเอ้ยเนี่ย แต่ก่อนเฮาว่า โอ้ เตวทัตนี่ถูกธรณีสลุบ แผ่นดินสลุบ อันเดี๋ยวนี้ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ เออ ก็ดินยุบลงไป ถ้าเมื่อคนล้มหายตายจากก็บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นปู้นเนาะ ก็ร้ายแรงนะ โอ้ ตังเฮานี่ โอ้ โม่นอกโม่นใจ ก๋านกิ๋นก๋านตาน มีเภทภัยร้ายแรง แผ่นดินก็ไหว บ่ไหว ไหวก็ไหวหน่อยๆ เนี่ย ภูเขาไฟก็บ่ระเบิด อยู่โม่นกิ๋นหวานกิ๋นตานกั๋นไป ศรัทธาเนาะ เออ วันนี้มาปบมาปะกั๋นแล้ว บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา เอาอายุยืนมากั๋นเนอะโลงเนอะ คาถาอายุยืนนะ มีปากกาเอาจดไว้เนอะ กะขะ กะขะงะ อันนี้เปิ้นบอกว่าคาถาอายุยืนมีอยู่ 15 ข้อด้วยกันเนอะ เนี่ย ข้อที่ 1 เปิ้นว่าดื่มน้ำนี่เป๋นยาว่ะ เนี่ย น้ำนี่เป๋นยานะ ศรัทธาญาติโยม กิ๋นน้ำเป๋นยาเนอะ จะไปก้ายน้ำ ใผจะไปเป๋นโรคกลัวน้ำนะโลงเนอะ กิ๋นน้ำเป๋นยา น้ำนี่ในร่างกายของเฮาเนี่ยนะ ขาดน้ำบ่ได้ ขาดข้าวนี่ได้หลายวันนะ น้ำนี่ขาดไปบ่ได้ สักสองสามวันนี่บ่ได้ละนะ เออ แล้วก็ข้อที่ 2 โลง เจ้ากิ๋นน้ำเป๋นยา สอง กิ๋นปลาเป๋นหลักว่ะ กิ๋นป๋าเนี่ยโลงเนอะ กิ๋นป๋าหยัง ก็ป๋าแห้งเนี่ยนี่กะ เนอะ ป๋าท่องโก๋ กิ๋นป๋านี่เป๋นหลัก ศรัทธานะ กิ๋นยุกกิ๋นยา กิ๋นป๋าเข้าไป เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย เฮาก็จะบ่ได้ลืมเนอะ ของกิ๋นหยังต่างๆ เนี่ยมันมีสรรพคุณเป๋นยา อย่างสะเลียมนี่ก็ของขม ยานะ มีสรรพคุณเป๋นยานะ ศรัทธา ผลหมากรากไม้ก็เหมือนกั๋นนะ มันกิ๋นเป๋นยา มะละกอ มะกล้วยสะเปานี่ก็กิ๋นเป๋นยานะ ข้อที่ 3 กิ๋นผัก เกินครึ่งนะ ผักก็มีหลายอย่างกะ ผักกาด ผักปัง ผักหละ อย่างเนี่ยโลง ของเขียวเนาะ เป๋นยาทั้งนั้นนะ สรรพคุณนะ ผักขี้โขงก้า หยังนะ ผักกาดจ้อนก้า เนาะ ผักไม้ไส้เครือ พริกหนุ่ม บ่าเขือเนี่ย เปิ้นมีสรรพคุณตางยาเนอะ แล้วก็สี่ กิ๋นไข่ฟองหนึ่งนะ ไข่นี่ฟอง เปิ้นอู้เป๋นฟองนะโลงเนอะ อย่างจ๊างนี่มาเป๋นโขลงนะ ลิงมาเป๋นฝูงกะเนาะ แล้วก็ไข่นี่ว่าเป๋นฟองเนี่ย กิ๋นไข่ เพราะว่าไข่ไก่ฟองหนึ่งนะ ไข่ไก่ฟองหนึ่งนะ เอาไปทอด เอาไปโขลกก็ได้นะ ไข่ไก่ เอาโขลกใส่ โอ้ วันนั้นหมอเฮา วันนั้นเณรเขาทำนะ พอดีตุ๊ลุงได้ดอกหอมมากะ เอาโขลกใส่ไข่บ่า หมอเอ้ย มันได้เอามือน่ะนี่ ไอ้หัวเหลี่ยมน่ะ ไม่ไหวแล้ว ไอ้หัวแหลมมันบุกเหลือเกินน่ะ ตุ๊ไทยมันไปเข้ากรรมเนี่ย อร่อยดี อร่อยดี เอกะ บอกตัวแม่บ้านนะ มาตึกเรื่อยๆ สองวันก็ว่าอร่อย สามวัน สี่วัน บิดหลังต่ำแล้ว เออ ไม่ไหวแล้ว ไอ้หัวแหลมมันบุกเหลือเกิน ไอ้หัวแหลมบุกเหลือเกิน เออ ข้อที่ 6 นะโลงเนอะ เออ ข้อที่ 5 กะ ข้อที่ 5 นี่เปิ้นบอกว่า อย่าพึ่งกาแฟ โอ้ เจ๊าก็ในกินไปซองละนี่ ก่อนนั้นเข้ารายการตุลุงในไปซอง ในกินไปซอง นะ แต่กันเข้ารายการนะ ตุ๊ลุงให้ดีก็ไม่ใช่กินไม่ใช่ฉันเนาะ กาแฟเนี่ยนะ กันไปเป็นบางงานน่ะ เขาเอามาตึกตึกตึกอ่ะ ปอปอ สำเตื้อมันก็นอนหลับกับกาแฟนะกะ กาแฟอย่าพึ่งว่ะ ข้อที่หก อย่าแก่ของเค็ม นี่ กินจิ้มนักก็ไม่ได้ ตุ๊ลุงขึ้นมักจิ้มนะ บัดนี้นะก็เบาๆหน่อยเนอะ จิ้มนั่นนะ อย่าแก่ของเค็ม เจ็ด หลวง อย่าเข้มของหวาน ของหวานนี่ก็กินนักแต๊ไม่ได้หลวงเด้อ ของหวานนี่นะ อย่างนั้น ไอติมอะหลวง ที่มันกวัดออกจากหม้อมานะ เอามากวัด ตุ๊ลุงเกยนะ ก่อนเนี่ย ได้มาแล้วก็เอามาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยแล้วก็เอาเข้าคนนึง เพื่อคนเฒ่าก็ของหวานนะ เอาเข้า น้ำตาลย้อยเหรอ ฮู้จักอะหลวง น้ำตาลย้อยอะ น้ำตาลปิ๊บเนี่ยกะ กันได้มาให้จ้อนเนี่ย สมัยเป็นละอ่อนเนี่ย มันเรียกกับเข้าเนอะ เอาใส่ถ้วย เอาเข้าคน มันหวานนะ น้ำตาลปิ๊บอะ อย่าแก่ของเค็ม อย่าเข้มของหวาน ข้อที่แปด อย่าทานของทอด ของทอดแต๊ก็ไม่ค่อยได้แล้วเนอะ แต่มันมักแค่ในก๋วยทอดเนี่ย กันได้ก๋วยทอดมาอุ่นๆนี่นะ เอาเข้าอุ่น งกตะโหเนี่ย มันต้องถามหาเข้างายอ่ะ นะ ของทอด อย่ากอดแต่เหล้า ดู โอ้ ผ่อนคลายให้พ่องเนอะ เหล้านี่นะ เปิ้นฉลองเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมลองผ่อ ลองฟังเอาเนาะ กันว่าเงินเข้าในวัดก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันมีละ กันเงินเข้ายอดโควตาแต่สัก 300,000 400,000 นี่นะ เขาว่า โอ้ ว่าดีอะ รวย รวยอะ แล้วพอดีอะ หาฮู้ไม่ว่าศรัทธานี่เปิ้นเอาเหล้าเอาเบียร์มาน่ะ เงินออกบ้านเฮาเป็นล้านนะ เพราะมันแพงอะเนาะ แต่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ฉลอง เดี๋ยวต้องกลัว ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวอะน่ะเนาะ อย่ากอดแต่เหล้า ข้อที่ 10 อย่าเฝ้าสูดควัน นี่ อย่าเฝ้าสูดควัน แล้วก็ข้อที่ 10 อย่าเฝ้าสูดควัน มูลีนะกะเนาะ 11 สุริยันวันทา เนี่ย แปลว่าหยังหั้น สุริยันวันทา ข้อที่ 12 เริงร่าออกกำลังกาย เนี่ย ออกกำลังกายนะหลวงเนอะ เริงร่าออกกำลังกายนะ อย่างตุ๊ลุงว่าเมื่อเจ๊าเนี่ยกะ แกว่งแขนกะ กวาดกะ เอกะ นะ ตุ๊ลุงก็ออกกำลังกาย พ่องกวาด สำเตื้อกันมันนักแก่ล้ำไปก็เอาอันเครื่องเป่าของอันแม่พันตานวันนั้นน่ะ หลวงพ่อมานิดเขาก็เอามาเป่า เนาะ แล้วมันก็ดื่มแล้วกับยูเหมือนกันน่ะ เฮามันขอนหาคนนี้ก็เอายูมากวาดทำกับ แต่มันทุ่นแรงนะ เอาเครื่องเป่าเนี่ย เป่าไปมัน ขี้ทรายก็มันปิวหมดหรอกนะ เครื่องเป่าของแม่พันตานวันเกิดน่ะ หลายปีแล้วเนาะ แล้วก็อย่าเฝ้าสูดควัน สุริยันวันทา แล้วก็เริงร่าออกกำลังกาย ข้อที่ 13 ยืดเส้นสายเป็นนิจ ยืดเส้นยืดสายเป็นนิจเนี่ย ก็ออกกำลังนะกะเนาะ ข้อที่ 14 สมาธิจิตประจำ สุดท้ายข้อที่ 15 สำคัญปล่อยวางนะหลวงเนอะ ปล่อยหื้อวางนะ นะ จะไปกึดไปว่า โอ้ ลูกหลานเขาจะมาแอ่วไก๋ แอ่วยังมาตำเดียวไอ้นะ คือปล่อยวาง ย้อนแต่เกิดมาดึงเกิดจะมาเดอะนะ อันนี้ก็ขอบคุณตังโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย ปี้น้อยนี่เปิ้นอยู่ปู้น บ้านแม่หยวก ส่งเข้ามาปรากฏเนอะ ขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ตวยนะ 15 ข้อนี่ก็เป็นยาอายุยืนนะหลวงเนอะ ที่ตุ๊ลุงเล่าไปน่ะ เป็นอายุยืน ยาอายุยืน เอาอันนี้มากำนะศรัทธาเนาะ หลักธรรมสามข้อสำหรับการดูแลความรักเนี่ย อันนี้มัน เข้าข่ายตางในธรรมตวยนะหลวงเนอะ เข้าข่ายตางในธรรม พุทธิธรรมคนเดิม เปิ้นส่งมา ข้อที่หนึ่งนะ เบญจศีลหรือศีลห้า เหมาะสำหรับความฮักแรกเริ่ม จะคอยสอน คอย กำกับบ่หื้อฮักตัวเองมากเกินไป เนี่ย บ่หื้อฮักตัวเองมากเกินไป แล้วก็บ่หื้อไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น คือมีศีลห้าเนี่ยยังเป็นหลักประพฤติหลักปฏิบัติดี นำตางมนุษย์หื้อ ไปสู่ความเจริญอีกด้วย นี่นะ อันนี้ข้อที่หนึ่งเนอะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปข้อที่สอง ทิศหกนี่มีหยังพ่องหรอ ทิศหกนี่นะ สอง ทิศหก ทิศหกนี่เหมาะสำหรับตี้เฮารักใคร่ ปรารถนา จะฮักเมตตาอารี เนื่องจากทิศหกเนี่ยนะ ทิศหกเนี่ยจะบอกว่ามันมีไผพ่อง เนื่องจากว่าทิศหกนี่เป็นหลักธรรมนะ เป็นหลักธรรมตี้ใจ๊กำกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่างๆ นะ ครอบครัวเฮา นอกครอบครัวก็มี บุคคลต่างๆ หื้อเป็นไปอย่างราบรื่นเนอะ ประกอบไปด้วยทิศเบื้องหน้านะ ทิศตังหน้าเฮานี่ก็คือบิดามารดา คือป้อแม่เฮาน่ะ บิดามารดาป้อแม่เฮาเนี่ยนะ ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์เนอะ นะ ทิศเบื้องขวานะ ทิศเบื้อง หลังก็คือบุตรแล้วก็ภริยา นี่ ครอบครัวนะ แล้วก็ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องซ้ายก็คือมิตรแก้วสหายคำเฮานั่นแหละนะ มิตรสหาย แล้วก็ทิศเบื้องล่างนะ ตังลุ่มเฮานี่ก็คือคนฮับใจ๊หรือว่าคนงาน นี่ หรือว่าคนงานนะ แล้วก็ทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์สมณะจีพราหมณ์เนอะ ทิศเบื้องบนนะ ศรัทธา คือพระสงฆ์สมณะพราหมณ์ แล้วก็ข้อที่สามต่อไป พรหมวิหารทั้งสี่เนี่ยเหรอ หมายความว่าจะได พรหมวิหารทั้งสี่เนี่ยเหมาะสำหรับความฮักตี้มีแต่หื้อ มีแต่ให้นะ เป็นความฮักตี้บ่มีข้อจำกัดเนอะ บ่มีการแบ่งแยกนะ ดังหลักธรรมตี้ว่าเมตตานี่เหรอ นี่ พรหมวิหารสี่นะ เมตตาคือความรัก ปรารถนาดี อยากจะหื้อผู้อื่นได้มีความสุข อันนี้เมตตาเนอะ ขอเมตตาเด้อ ขอเมตตาเด้อนะ เมตตาเนี่ยมันได้หลายอย่างนะ กรุณา คือเมตตาอย่างบ่มีขอบเขต บ่มีประมาณ นี่นะ กรุณานะ แล้วก็มุทิตาเหรอ มุทิตาก็ยินดีเมื่อผู้อื่น มีความสุข แล้วก็สุดท้าย อุเบกขาเนอะหลวงเนอะ อุเบกขาวางเฉยเนอะ คือการวางจิตวางใจ๋หื้อเป็นกลาง หลักธรรมทั้งสี่นี้เป็นหลักธรรมเบื้องต้นตี้ทำหื้อความฮักเป็นฮักอันบริสุทธิ์ได้ จบลงไป ศรัทธา อันนี้เป็นอันข้อคิดเตือนอกเตือนใจ๋นะ ของพุทธิธรรมคนเดิมในเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อต้านพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลี้นะ วัดแม่ตื่นนะ วัดแม่ตื่น วัดแม่ตื่นนี่ก็ปี้น้องตุ๊ลุงก็มีหั้นหลายอยู่เนอะ นะ ตี้ต๋ายไปก็มี วัดแม่ตื่น ตุ๊ลุงก็จัง คราวแล้วนี่ก็เหิงเหมือนกั๋นนะ ปะเปิ้นนะ ปะต้านพระครูนะ อันตุ๊ บ่าเดี๋ยวนี้ออกวิทยุก็เอาออกก่าหลวงป้อเนาะ เปิ้นก็ส่งข้อคิดมาพ่องเอ๊ะนี่นะ ศรัทธาญาติโยม เอา ต่อไปเอาอันนี้มาว่ากั๋น ศรัทธา นวโกวาท นวโกวาทนี่ก็คือเป๋นหนังสือธรรม ก่อนนี่เฮาท่องกั๋นนะ เวลานักธรรมนะ ทุกะก็คือหมวดสอง ธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง เนี่ยนะ ก่อนในธรรมเนี่ย อันหนังสือเนี่ย ท่องได้เป๋นลิ่มเป๋นลิ่มอะนะ นวโกวาทเนี่ยนะ เป๋นหนังสือหลักธรรม ต๋อนนี้เอามาสักข้อสองข้อก่อนเนาะ ปฏิรูป มิตรปฏิรูป นี่ มิตรปฏิรูปคือคนเทียมมิตรสี่จ๋ำโปกเนอะหลวงเนอะ ใผมีมิตรอย่างอี้นะ บ่ควรตี้คบ ข้อที่หนึ่ง มิตรปอกลอกเนี่ย แน่ มันปอกลอกเฮาดู แน่ สอง มิตรดีแต่พูด ดีกะอู้ มีผลงาน เนี่ยกะ สาม คนหัวประจบ นี่ สี่ คนชักชวนไปทางฉิบหาย เนี่ย มิตรสี่จ๋ำโปกนี่นะ บ่ใจ้มิตร แต่เป๋นคนเทียมมิตร คนเทียมมิตรบ่ควรคบนะ เปิ้นมีรายละเอียดว่า มิตรแปลว่าเปิ่นสนิทชิดเชื้อนะ ปิ๋นเปิ่นผู้ชิดเชื้อ คือปิ๋นผู้มีความฮักปรารถนาดี ประนีประนอมกันอย่างสนิทสนมอะนะ ปิ๋นเปิ่นนี่นะ สมมติปิ๋นเปิ่นแต๊นะ การคบมิตรนั้นก็อาจจะ อาจจะมีทั้งตางดีและก็ตางบ่ดีนะเนาะ เนี่ย เปิ้นว่าตกหมู่แฮ้งจะเป๋นแฮ้ง ตกหมู่กาเป๋นกา สมัยแต่สมัยตุ๊ลุงเป๋นอันคุณอาน้อยเนาะ ผีต๋ายแม่ตึงว่าตลอดอะ ว่าเอ๊ะนะ บทเนี่ยนะยังจ๋ำได้นะ ตกหมู่แฮ้งเป๋นแฮ้ง ตกหมู่กาเป๋นกานะ เฮาก็ว่า เอ๊ะ ก็อย่างอั้นแหละเนาะ เปิ้นมาอธิบายนี่ ตกหมู่แฮ้งเขาจะเป๋นแฮ้ง เป๋นได้ยาย ตกหมู่กาได้เป๋นกา ยังฮู้เนาะ ถ้ามีมิตรดีก็ดีนะ แต่ถ้ามิตรชั่วก็ชั่วไปนะ เปิ้นคือว่ามาตกอย่างใดก็เป๋นอย่างอั้นน่ะเนาะ มิตรดีหรือว่ามิตรแต๊นั้นเรียกว่ากัลยาณมิตรนะลุงเด้อ กัลยาณมิตร ถ้ามิตรชั่วนะคือเรียกว่ามิตรปฏิรูป นี่ มิตรปฏิรูปนะ คือมิตรเทียมมิตร คนเทียมมิตรอะ มันจะมิตรแต๊ มีอยู่สี่จ๋ำพวกนะ คือคนปอกลอกหนึ่ง คนอู้ดีแต่พูดหนึ่ง คนโหประจบหนึ่ง คนจักจวนตี้ไปตังฉิบหายไปบ่อนก้ำหยังกะอี้หนึ่ง สี่จ๋ำพวกนี่นะ บ่ใจ้มิตรเนอะ เป๋นดังอสรพิษเนี่ย พึงหลีกเลี่ยงแต่ไกลแสนโยชน์ นี่นะ อ้าว อันนี้กำหนึ่งยังบ่จบได้ แหมบทหนึ่งนะซะนะ ส่งต๋อนสอง ตุ๊ลุงจะเล่านิทานเรื่องพญาสังกาเนอะ พญาสังกานี่จะเป๋นจั่งใดก็เดี๋ยวลองฟัง คนปอกลอกเนี่ย อันนี้เป๋นหนึ่ง คนปอกลอกมีลักษณะอย่างใด มีลักษณะสี่นะ ข้อที่หนึ่ง ลุงเอ๋ย คนมันดีแต่ เปิ้นว่าคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว นี่ เอากิ๋นตังเปิ้นไว้หังโต ว่าประมาณนั้นน่ะ สอง เสียหื้อหน้อย คิดจะเอาหื้อนักๆ นี่ สาม เมื่อมีภัยแก่โตนะ ภัยมาเฮาแล้วนะ จึงรับกิจของเปิ้นว่ะ เนี่ย เพราะมันหวังหื้อเปิ้นจ้วยอะนะ สี่ คบเปิ้นเพราะหันแก่ประโยชน์ของโต นี่ อันนี้หัวข้อสี่อย่างนะ เปิ้นก็อธิบายว่า คนปอกลอกมีอยู่สี่ลักษณะเนอะ หนึ่ง ล่อลวงเอาของของเปิ้น เปิ้นว่าหันแก่ได้ฝ่ายเดียว ดู แต่กันเนาะ กิ๋นตังเปิ้นไว้หังโตอะลุงเอ้ย ส่วนสิ่งของของโตเนี่ยพยายามปกปิดไว้ เนี่ย ปกปิดไว้ หลีกเลี่ยงต่างๆ เปื้อจะบ่หื้อของนั้นหื้อแก่เปิ้น เนี่ย เอ๊ะ จะตั้งวันนี้วิทย์ข้าไปนั่งขี่เมล์บ่ะ โอ้ เมล์ เมล์นะ มันปฏิเสธจะบ่อย ข้อที่สอง ยอมสละแต่เพียงเล็กๆ น้อยๆ เปื้อคิดจะเอาของของเปิ้นหื้อนักๆ เนี่ย หื้อของเลวๆ ของตี้บ่ดีนะ เปื้อคิดจะเอาของตี้ดีของเปิ้นเนี่ย เอารัดเอาเปรียบเปิ้นเสมอ นี่ ข้อที่สองนะ ต่อไปเป๋นข้อที่สามนะลุงเอ้ย ยอมทำกิจหื้อเปิ้นนะ ยอมทำกิจหื้อเปิ้น แต่เฉพาะเวลาตนมีตุ๊กข์ภัย เนี่ย มีตุ๊กข์มีภัยเนาะ แต่จะไปจ้วยเปิ้นจ้วยฝูงอี้กะ แล้วเปื้อว่าจะได้หวังหื้อเปิ้นนะจ้วย ปลดเปลื้องตุ๊กข์ของตน เมื่อตุ๊กข์พ้นภัยแล้วนะ เมื่อทุกอย่างภัยนั้นสงบไปแล้วเนาะ ก็เพิกเฉยเหียว่ะ นั่นนะ สี่ คบเปิ้นนี่นะ สี่ คบเปิ้นเพราะหันแก่ประโยชน์ของตน นี่ คบเปิ้นเปื้อว่าหันแก่ประโยชน์ของตนน่ะนะ หันบุคคลน่ะมีอำนาจวาสนา หรือว่ามั่งมีเงินทอง ปอจะได้ปึ้งได้ ก็หาอุบายเข้าไปตีสนิทสนม เปื้อหวังผลประโยชน์ ครั้นเขาสิ้นอำนาจแล้วก็ตีจากไป นั่นนะ อันนี้ก็เป๋น ข้อคิดตางธรรมเนอะ นวโกวาท มิตรปฏิรูป มิตรเทียมสี่จ๋ำพวก แล้วก็มิตรปอกลอกมีลักษณะสี่ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง โอกาสหน้าจะได้ผ่อ จะได้เล่ามิตรดีแต่พูดแหมกำนะ มีหลายอยู่ซะนะ มีนัก มีหลายอยู่ แต่ตอนนี้ก็จะเอาอันนี้มาว่าแหมกำหนึ่งก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอานิทานสักเรื่องสองเรื่องก่อนจ้ะเนาะ นิทานเก่าเอามาเล่าใหม่ แต่อันนี้เป็นนิทานมาในชาดกเด้อ จะปินจะใด อ้าว เดี๋ยวกันเนอะ ศรัทธา พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นี่ ปินจะใด ก็ลองฟังผ่อ ดำเนินความตามในพระธรรมบทว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นเสด็จประทับอยู่ตี้พระเจตวันมหาวิหารปุ้นเนอะนะ ทรงปรารภภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งเป็นต้นเหตุนี่ ดังตี้ได้สดับมาว่า มีพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งนะ ตั้งหลักปักฐานบ้านจองหอเฮือนอยู่ที่กรุงสาวัตถี ในกรุงสาวัตถีนะ มีอยู่หั้นวันหนึ่ง พราหมณ์นี่ก็ได้ห่มผ้าขาวนะ ผ้าใหม่ด้วย ได้นุ่งผ้าใหม่ถ่ายโคดี มีผ้าขาวผืนใหม่ ออกไปท้องทุ่งเนี่ย ออกไปท้องทุ่ง เมื่อไปถึงท้องทุ่งแล้วก็ว่า โอ้ โกผ้าขาวเนี่ย ที่ห่มมาเนี่ยนะ โกมันจะแปดเปื้อนฝุ่น มันจะเปื้อนไปนะ จึงเปื้องผ้า เอาผ้าไปไว้ตี้ หากะ เอาผ้าเนี่ย ผ้าห่มเนี่ย ออกวางไว้ตี้ปื้นเก๊าไม้แห่งหนึ่งนะ ปื้นฮ่มไม้ก็แห่งหนึ่ง แล้วตนเองก็ไปหลิ้นกับเปิ้นที่เปิ้นเลี้ยงโค นั่นเปิ้นเลี้ยงโงเนาะ ไปหลิ้นกับเปิ้นปุ้นน่ะ กับที่เปิ้นเลี้ยงโคเลี้ยงโงปุ้นนะ แล้วก็ไกลจากผ้านั้นปอประมาณเนอะนะ หลิ้นเข้าเนี่ยมันไกลอะเนาะ โงไปที่ก็หลิ้นไปก็ไกลไป แล้วมันปินห่วงผ้าขาวตัวนี้ แต่ในเมื่อขณะนั้นก็ยังมีพระขีณาสพนะ รูปหนึ่ง พระขีณาสพนี่ก็หลังจากที่ทำภัตกิจเรียบร้อยแล้วก็เดินเตียวสันถีผ่านมาว่ะ มาปะใส่ผ้าขาวนะ ปะใส่ผ้าขาวนะเข้านะ โอ้ ผ้านี่ก็ผืนใหม่นี่อ่ะ ก่อนผ้ามันเขียมนะลุงนะ เหลียวไปเหลียวมา เหลียวหน้าเหลียวหลัง ผ่อบ่มีไผสักคนอยู่ใกล้นั้นนะ มีไผสักคน เอ๊ะ ผ้านี่ถ้ามีเจ้าของก้าอี้นะ เปิ้นลำเปิงในใจนะ จึงเข้าใจว่าผ้าเนี่ยนะ บ่มีเจ้าของ จึงอธิษฐานแล้วตอนนั้นน่ะ อธิษฐานจิตนะ จักปินผ้าป่าเลยกะ อิมัง ปังสุกุลจีวรัง อัสสามิกัง มัยหัง ปาปุณาติ อิมัง ปังสุกุลจีวรัง อัสสามิกัง มัยหัง ปาปุณาติ ว่าสามเตื้อ นั่นก็จักผ้าเนี่ย เอาไปเสียเลย อาการเนี่ย มันจะลักเน้อเนี่ย เจ้าของมันไหนก็บ่ฮู้นี่ ปินผ้าบังสุกุลเนี่ยนะ เปิ้นเอาปินผ้าบังสุกุลเนี่ยนะ แล้วก็ถือผ้านั้นไป นะ ฝ่ายพราหมณ์เจ้าของผ้าโด ฝ่ายพราหมณ์เจ้าของผ้า หันดังนั้นก็แล่นตามไปว่ะนะ ยังก่อน ตุ๊เจ้า ยังก่อน จอด จอด ลักกัน ก็ได้ขี้ขโมย ทั้งกล่าวกำหยาบจ๊าว่ะ หยาบจ๊าว่านักบวชโหล้าน โหโล้น นักบวชโหโล้น มันเขียนว่าเองนะ มันเขียนว่า ไอ้โหโล้น มึงเอาผ้ากูไปทำไม นี่ว่าตามหนังสือนะลุงนะ เฮ้อ เอาผ้ากูไปทำไมวะ เอาคืนมา เอาคืนมา อี้กะ นะ แล่นตวยว่ะ ฝ่ายพระอรหันตาเนาะ เปิ้นเป็นพระอรหันต์แล้ว ผู้ไกลจากกิเลส ก็กล่าว ตอบด้วยวาจาอันนุ่มนวลว่า นะ ดูก่อนอุบาสก นะ ดูก่อนอุบาสก อาตมาภาพเนี่ยนะ ไม่รู้จริงๆว่าผ้านี่เป็นของใคร ไม่รู้ว่าผ้านี้เป็นของอุบาสกนะ อาตมาต้องขอสุมา ว่าสุมา ไม่ได้ อาตมาก็ต้องขออภัย อี้กะ ในความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วย เนี่ย เปิ้นอู้นุ่มนวลนะ ว่าแล้วก็ยื่นผ้านั้น เอ้า เอาคืนไปเถอะนะ ยื่นผ้าให้แก่พราหมณ์คนนั้นคืนไปนะ เมื่อพระขีณาสพท่านเข้าไปถึงวัดแล้วเนาะ เข้าไปถึงวัดแล้ว จึงบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แก่ภิกษุทั้งหลายนี่ พระภิกษุบางตนบางองค์ก็ โอ้ ไปล้อหลิ้นเปิ้นแหมนะ ล้อหลิ้นเปิ้น ตุ๊เจ้าขี้ลักนะ ไอ้ใคร ตุ๊เจ้าขี้ลักอี้กะ ประมาณนั้น ก็กล่าวว่าผ้าสั้นแค่ไหน เพราะว่าผ้าสั้นแค่ไหน ผ้ายาวแค่ไหน ผ้าสั้นแค่ไหน ผ้ายาวแค่ไหน แล้วขอรับ อี้นะ ครับ นั่นแปลว่าขอรับ อี้นะ เรื่องนี้ภิกษุทั้งหลายก็มาโจษจันกันไปต่างๆนานา นะลุงเนอะ โจษจันกันไปต่างๆนานา เมื่อพระศาสดาพระพุทธเจ้าเสด็จสู่ธรรมสภา ภิกษุจึงนำเรื่องนี้ไปทูลหื้อ ทรงทราบเนาะ พระศาสดาจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นะ ความตี้บ่ฮู้ ตี้เปิ้นบ่ฮู้ บ่หัน นั่นบ่เป๋นอาบัติเนอะ นะ เปิ้นบ่ฮู้บ่หันนี่ ว่าเป๋นของไผนะ แต่ไม่เป็นอาบัตินะ บุตรของเฮา เปิ้นว่าเป๋นลูกศิษย์ของเปิ้นนะ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย บุตรของเฮา เปิ้นว่าเป๋นบุตรของเฮานะ บุตรของเฮาทำไปด้วยความไม่รู้ไม่เห็น บ่หันเจ้าของอ่ะ นี่นะ บุตรของเฮาทำแล้ว ผู้ป๊นจากบ่วงมารแล้วนะ เปิ้นเป๋นพระอรหันตา จึงนำไปเปื้อประโยชน์ส่วนใหญ่เนอะ เนี่ย เปื้อประโยชน์ส่วนใหญ่ บ่ได้ทำเปื้อ ประโยชน์ส่วนตน จึงถือว่าบ่มีความผิด เนี่ย ทั้งส่วนตัวนะ แล้วก็ส่วนรวม เมื่อจบพระธรรมเทศนา สหธรรมิกห้า ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป๋นจ๋ำนวนมากนัก แหม นะ เรื่อง นี้ก็จบนะ แปลว่าจบเรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เนี่ย เปิ้นเขียนมาอี้นะ ลุงก็ว่าไปต๋ามนั้นเนาะ อันนี้ก็จบไปนะ แล้วยังมีแถมเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คงจะเอาไปต่อต๋อนสองเนาะ ศรัทธาเนาะ ต๋อนสองนี่จะมีพญาสังกา อันนี้ก็ม่วนเหมือนกันเนอะ พญาสังกา สังกาแปลว่าสงสัยอะหลวงนะ สังกาก็แปลว่าสงสัย ก่อนอื่นนั้นศรัทธา ก่อนที่จะ ท่านกำลังฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญฉลองถาวรวัตถุและเสนาสนะปอยหลวง ฉลองสมโภชการก่อตั้งวัดวังสิงห์คำ ครบ 149 ปี ณ วัดวังสิงห์คำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 15 กุมภาพันธ์ ช่วงเช้า 9 นาฬิกา เป็นวันถวายตาน จ้อตานตุง 22 กุมภาพันธ์ ช่วง 19 นาฬิกา พิธีเจริญพุทธมนต์ เทศนาธรรม สมโภช 23 กุมภาพันธ์ 9 นาฬิกา 9 นาที โอกาสเวนตาน ถวายสิ่งก่อสร้าง ถวายเครื่องไทยทานแด่พระสงฆ์ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันตกแต่งดาเครื่องไทยทาน วันฮอมตาน วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 25 และ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา เป็นต้นไป คณะศรัทธาวัดวังสิงห์คำ และหัววัดต่างๆ แห่เครื่องไทยทานเข้าร่วมทำบุญ ในโอกาสนี้ก็เชิญชวนศรัทธาสาธุชนร่วมทำบุญรับเป็นเจ้าภาพสังฆทาน ถวายพระมหาเถรานุเถระที่นิมนต์ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาแล้ว มาแล้ว เสียงมาแล้ว 4 โมงพอดี โอ้ เปิ้นว่าเสียงบ่ออกวิทยุอ่ะ ขอบคุณเน้อพี่น้อง เปิ้นโทรมาบอกว่ามีเสียงดักไป เมตตาธรรมอาจารย์พระครูวิสุวัฒน์ เปิ้นก็โทร มา ตุ๊ลุงก็ว่า เอ๊ะ มันปิ๊นจะใดไหนะ ตุ๊ลุงก็ลองปิดอินเทอร์เน็ต พอแล้วเปิดแถมใหม่คืนดังมาเนี่ย ดังมาเนอะ ศรัทธา เปิ้นว่า อาจารย์พระครูอภิวัฒน์เปิ้นเกยบอกว่า ถ้ามันดังก็อย่างใดก็ถอดปลั๊กอันต้นนั้นอันนี้ หรือว่าปิดแล้วก็เปิดใหม่นะ ปิดแล้วเปิดใหม่คืนดีมาแต๊นะ พอดีก็นึกใจว่า เอ๊ะ ตั้งลุ่มบนไฟฟ้าดับจ้า ดังแล้วเนอะ ศรัทธาเนอะ ขออภัยโตยเนอะ เน็ตตุ๊ลุงมันจะบ่เสถียรจ้า จะใดจ้านะ ตุ๊ลุงก็มีก้าว่าไปดิกๆ อ่ะ ถึงไหนหมู่นี่เจ้าอ่ะ แล้วได้ยินอันนิทานสักกำก้า ขอบคุณน้องเบลด้วยเนอะ น้องเบลก็บอกว่า ดังแล้วเนอะ เดี๋ยวนี้เสียงดังแล้วเนอะ นะ ประกาศข่าวสารงานบุญโตเยอะกะนะ ก็บ่เป๋นหยัง ชั่วโมงนี้ก็ดีละ แถมชั่วโมงหนึ่งนะ เจ้าตุ๊ลุงก็ประกาศข่าวสาร เดี๋ยวท้ายรายการก็ประกาศลืมเปิ้นนำกำเนาะ บ่เป๋นหยัง วันพูกเจ้าถือมาอยู่ ประกาศโลมเลย วันพูกนะ แต่แถมหลายวันได้เข้ารายการ เพราะว่าวันที่ 4 ที่ 5 เนี่ยมันหนักนะงานนะ 4 5 6 น่ะ เดือนนั้นปิงนี่นะ ก็ต้องขออภัยกับศรัทธาญาติโยมด้วยเนอะ เสียงมันดักไปก็คงจะเป็นเหตุกับอันของตุ๊ลุงเนี่ย ก็นึกว่า เอ๊ะ เปิ้นแต๊ดของตุ๊ลุงก้า ก็ว่าก็ไปจ่ายก้าอินเทอร์เน็ตแล้วนี่ ไปจ่ายมาแล้วเนาะ เอาละเนาะ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เล่านิทานแถมเลิงหนึ่งก่อน แน่ นิทานอันนี้ เป๋นนิทานแถมเลิงหนึ่ง ดังแล้วก้า ฮะ ยัง เดี๋ยวก่อน มีหยัง เจริญพร เออ ได้ยินแล้วเนาะ โอเค โอเค อ้าว ได้ยินแล้ว โยมเปิ้นบอกว่าได้ยินแล้วนะ เอาอันนี้มาเล่าไว้ก่อนเนอะ ศรัทธา นิทานเรื่องพระปิลันทวัจฉะนะ เถระเจ้า ปิ๊นจะใดลองฟังก่อนเด้อ ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพญาสังกา ดำเนินตามความในพระพุทธศาสนา ในพระธรรมบทว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นประทับอยู่ที่พระเวฬุวันนะ พระเวฬุวันก็ทรงปรารภภิกษุจื่อปิลันทวัจฉะเถระเจ้านะ ปิ๊นต้นเหตุนะ ดัง ได้สดับรับฟังมาว่า พระปิลินทวัจเนาะ เอาง่ายๆ พระปิลินทวัจนี่นะ เปิ้นกล่าวถึงคฤหัสถ์นะ ได้กล่าวกับคฤหัสถ์ อู้กับคฤหัสถ์และบรรพชิตว่าถ่อย กำว่าถ่อยนี่เป็นกำบ่ดีเนอะ ศรัทธาเนอะ ถอกถ่อยนะ นี่เป็นกำยองกำบ่าเก่านะ ถ่อย ไอ้คนถ่อยอ่ะ เจ้นด่าคนถ่อยก้านี่ ไปเด้อไอ้ถ่อย อย่างคนที่มันติดปากโละ มันติดปากเหมือนกันนะ ว่าคนถ่อย ไอ้คนถ่อยอ่ะนะ หรือว่าคนที่เปิ้นพักผ่อนก็เด้อไอ้ถ่อย มันติดปากเปิ้น มากินข้าวเว้ยไอ้ถ่อยนะ ความจริงเนี่ยเปิ้น เปิ้นก็ฮู้ความมันจ้ะ คนถ่อยทำงานกันเด้อถ่อย เอ้ย ถ่อย คนถ่อย มีอยู่หั้นวันหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องนี้เนาะ นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระศาสดา พระองค์ก็นำพระปิละวัจ พระต้นเหตุเนี่ยนะ คือพระปิลินทวัจเถระเจ้าเข้าเฝ้า แล้วก็ตรัสถามว่า ท่านเอ๋ย เธอเรียกบรรพชิตหรือว่าคฤหัสถ์ว่าคนถ่อยอย่างอั้นแต๊ก้า หั้นนะ เปิ้นถามว่านะ พระปิละวัจเปิ้นก็บอกว่า กราบทูล เรียกว่า เรียกอย่างนั้นจริงๆ พระเจ้าข้านะ เรียกอย่างนั้นจริงๆ คือฮ้องอย่างอั้นแต๊ หั้นนะ พระศาสดาก็เล็งพระญาณเนาะ เล็งพระญาณในอดีตของพระภิกษุตนนี่นะ ก็ฮู้ว่า พระอันปิลินทะนี่นะ ปิลินทวัจนี่ องค์นี่นะ เกยเกิดเป็น คนในตระกูลพราหมณ์ ติดต่อกันถึง 500 จาติว่าเลย ติดต่อกัน 500 จาตินะ แต่ละจาตินี่ได้สะสมศัพท์คนถ่อยนะ สะสมศัพท์คนถ่อย คนถ่อยติดปากอะไรก็เลยติดปากว่านะ ติดปากจนเกยชิน เกยชินมานะ ว่าเป็นกำธรรมดาก้า ถ่อยนี่นะ พระศาสดาพระพุทธเจ้าจึงตรัสภิกษุทั้งหลายว่า โอ้ ดูก่อนเนอะภิกษุทั้งหลาย กำอู้แห่งบุตรของเฮานี่นะ คนถ่อยก้า คนถ่อยนั่นก้าอี้นะ บ่ได้ เจตนาว่าหื้อไผเด้อนี่นะ มันติดปาก แต่มันกำอู้ติดปาก จุนมาแต่เกิดมาจุนถึงบัดเดี๋ยวนี้จุนชินไปแล้วอี้ว่านะ เกิดที่เกยสดับมาตั้งแต่ 500 จาติแล้วเนาะ โอ้ เปิ้นเกิดเป็นลูกพราหมณ์มา 500 จาติ พวกเธอทั้งหลายอย่าไปกึ๊ดว่า บุตรของเฮานี่ด่าเนอะนะ เปิ้นอู้ไปอย่างนั้นอี้น่ะ มันติดปากโน่นเนาะ ศรัทธา อย่างตุ๊เจ้ามาก่อนนะ เปิ้นว่านะ ลุงทองว่า เป็นตุ๊เจ้าเปิ้นติดไอ้ห่านะ ไอ้ห่าหมดอะ พอลงมาก็ว่าไอ้ห่า ไผมาก็ว่าไอ้ห่า ติดหมดอะ มันติดไอ้ห่านะ เลยถามว่า กินข้าวฉันข้าวงำงำงำ เณรถาม อร่อยไหมหลวงพ่อ โอ้ย อร่อยเว้ยไอ้ห่า มันติดไอ้ห่าแล้ว จึงตรัสเทศนาว่าบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งความเป็นพระอรหันตา ผู้ข้ามพ้นถึงฝั่งแห่งภพนะ ผู้ข้ามพ้นแห่งฝั่งแห่งทุกข์ทั้งปวง มีชาติทุกข์ มีชราทุกข์ แล้วก็มีมรณะทุกข์ ผู้นั้นจะบ่มีทุจริตทั้งกายวาจา และก็ทั้งใจเลยเนี่ย เมื่อจบพระธรรมเทศนา ผู้ฟังทั้งหลายก็ได้บรรลุธรรมโสดาบันบุคคลเป็นต้นแน่ จบเรื่อง พระปิลันทวัจฉะเถระเจ้า เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เปิ้นเขียนอี้นี่เนาะ เฮาก็ว่าไปตามนั้นน่ะนะ อันนี้ก็จบลงไป โอ้ เสียท่าคั่นรายการเด้ อ่านข่าวสารงานบุญวัดแต่สองสามวัด เดี๋ยวก็อ่านกำท้ายรายการก่อนเนาะ นะ เกรงไว้ก่อน อันนี้อ่านผ่านแล้วนะเนาะ เอาละ ต่อนี้ไปจะเล่าเรื่องอันนี้กันเด้อ ศรัทธาเด้อ พญาสังกา พญาคือพญาเจ้าเมืองอะนะ เปิ้นสังกาว่า เอ๊ะ สามเณรนี่จะอี้ ยังเป็นคนอย่างอี้ ยังเป็นคน โหมีผม นุ่งเหลืองห่มเหลืองนี่นะ ลองฟังพอได้ลองเด้อ เอา ต่อไป อันนี้วามกำก่อน ศรัทธาเนาะ โอ้ เนี่ยเข้าท่าเหมือนกันเนอะ เข้าท่าจะใดก็ลองฟังบอก พญาสังกา นี่ สังกาคือสงสัยอะนะ มีพญาจักรวรรดิราชองค์หนึ่งตนหนึ่งเด้อ องค์หนึ่งเนี่ยเนาะ พระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งเนี่ยตนหนึ่ง องค์หนึ่ง อยู่ไปอยู่ไปก็กึ๊ดว่า รำพึงรำพันว่าอยากจะหันพระพุทธเจ้า เปิ้นอยู่ตังใด ประทับอยู่ตี้ไหนเอ้ยนะ เจ้าวันหนึ่งก็ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็ไปนั่งอยู่ตี้ศาลตัดสินคดีทุกวันทุกวันอะนะ มีอยู่หั้นเจ้าวันหนึ่งเนอะ สามเณรน้อยนะ สามเณรตนหนึ่งเปิ้นมาบิณฑบาต แล้วก็มาหยุดยืนอยู่ตี้หน้าวังของพญาจักรพรรดิ พญาจักรพรรดิตอดพระเนตร หันเข้าเนาะ ก็คิดว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นคนเยียะว่าโหล้าน อันโหโล้นนี่นะ แล้วนุ่งผ้าก็สีเหลืองเนี่ย พญาก็มีความสลั้งสังกา หันแปลกๆ อย่างนี้แล้วก็จึงเจิญ นิมนต์นะ เณร ขึ้นมาตังบนศาลาตัดสินคดีความนะ พญาก็ถามว่า ต้านเป๋นใผ เป๋นอย่างใด เยียะว่าโหก็โล้น เยียะนุ่งผ้าเหลืองเหมือนเปิ้นนี่นะ สามเณรก็ตอบว่า โอ้ ข้าแต่พระพญาเป๋นเจ้า ข้าพเจ้านี่เป๋นสามเณรโลยนะ เป๋นสามเณร พญาก็ถามว่า ต้านเป๋นสามเณรอย่างใด ต้านเกิดตี้ไหน เนี่ย เปิ้นสงสัยเนาะ สามเณรก็ตอบว่า ก็เฮานี่ก็เป๋นสามเณร เพราะว่าพระพุทธเจ้าโบดหื้อเฮาเนอะ นี่นะ พญาก็ถามว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ้นอยู่ตี้ไหน เปิ้นประทับอยู่ตี้ไหน ใค่หันแต๊เนอะ สามเณรก็ตอบว่า โอ้ พระพุทธเจ้านี่เปิ้นอยู่ป่าปู๊น ป่าตี้ไหน ป่าอิสิปตนมฤคทายวันปู๊นนี่นะ พญาก็เลยถามไปว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี่มันอยู่ตี้ไหน นี่นะ สามเณรก็ตอบว่า โอ้ มันอยู่ไกลเนอะเจ้าป้อพญา อยู่ตี้ไกลปอสมควร ไปก็จะหลายวันหลายคืนถึงจะไปถึงเนอะ นี่นะ พญาก็ถามว่า แล้วก็ต้านนี่มาจากไหนนะ วันนี้ต้านมาจากไหน สามเณรก็ตอบว่า โอ้ ก็เฮาก็ลุกจากป่าอิสิปตนมฤคทายวันปู๊นกะมานะ พญาก็ซ้ำสงสัยว่า ทำไมต้านถึงเดินทางมาโดยวันเดียวก็มาถึง นี่นะ โอ้ สามเณรก็ตอบว่า ปุโธ เฮามีคาถาเหาะดู้ เฮาเหาะมานะ เฮาเหาะมาตังลวงอากาศปี้เนอะ หันตังบนตังอากาศปี้นะ เฮาเหาะมา เดี๋ยวเดียวก็ถึงแล้ว นี่นะ บ่ต้องเปลืองน้ำมัน ใค่ได้แต๊เนอะ คาถาเหาะนี่นะเนาะ เปิ้นได้ฌานโด สามเณรเปิ้นแก่กล้า เปิ้นจบฌานแล้วเปิ้นก็ฌานมานี่นะ พญาก็ตอบว่า เออ เฮาก็อยากจะหันพระพุทธเจ้าแต๊เนอะ สามเณรเอ๋ย ถ้าเฮาจะไปเนี่ยจะไปถึงก่อ นี่นะ สามเณรก็ตอบว่า ถ้าหากป้อพญาเจ้าจะไปนะ ก็คิดว่าคงจะหลายวันหลายคืนอยู่เหมือนกันเนอะ นี่นะ พญาก็ถามว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวันน่ะ มันอยู่ตี้ไหนเฮาบ่ฮู้นะ ขอหื้อสามเณรส่งไปได้ก่อ นี่นะ ไปส่งได้ก่อ สามเณรก็ตอบว่า ถ้าอย่างอั้นก็พระราชาใค่ไป ปรารถนาใค่ไปก็ เอา ได้ๆ อาตมาจะไปส่งนี่กะ สามเณรก็ฮับอาสาไปส่ง พญาจักรพรรดิก็มี ความตั้งอกตั้งใจ๋หื้อเป๋นแน่แต๊ ถึงกับสละบ้านเมืองว่ะนะ แล้วก็ทรัพย์สมบัติทั้งหมดหื้อกับลูกเต้าองค์แตนไปนะ พญาก็เดินตางไปป่า พร้อมกับสามเณรนะ ซึ่งก็เป็นผู้นำตางเข้าไปตามป่าดงพงไพร อันกว้างใหญ่ หลายมื้อหลายวันหลายคืนผ่านไปเนอะ พญาก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แข้งขากะนี่ก็อ่อนไปหมดอะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ ป้อพญาก็บ่ได้เอายาพารามาด้วยอะ เจ็บเนื้อเจ็บตัว ป้อพญาก็บ่เคยเดินป่าเนาะ บ่เคยไป โอ้ เขาได้เห็ดกันแต่กันว่า ข้าก็บ่เคยไปหาเห็ดเนี่ยเนาะ เดินป่าเปิ้นว่าอย่างอี้ดู้เอ้ยนะ ขึ้นดอยลอยห้วยไป ปอนานๆ เข้าไปเจ้าป้อพญาก็เดินบ่ไหวอะ เดินบ่ไหวก็เลยย่างอะ บ่ใจ้กะดู้ ย่างกับเดินอันเดียวกัน แต๊กะเนาะ เดินไหวก็เยอะ ก็เลยคุบเข่าอะ คุบเข่า เดินเข่าอะดู้ เอา เดินเข่าไป เดินเข่าไป นานๆ เข้า หัวเข่าก็อ่อนนำแล้ว หัวเข่าก็เดินไหวอะดู้ก็ แล้วยะหื้อก็นั่งอะ นั่งค่อมแล้วขยับไปเตื่อหน้อยเตื่อหน้อยวะ เตื่อคืบเตื่อเดียววะ โอ้ ก็มีความเปียรแต๊เนอะ เจ้าป้อพญา สามเณรก็ถ้าเป็นกำเป็นกำอะ นานๆ เข้าก็ โอ้ ขยับเนื้อขยับตัวก็บ่ได้แล้วนะ ก็เลย ยะหื้อเดียวมันขยับขยับไปก็บ่ไหวแล้วเนี่ยเนาะ แล้วพระเจ้าป้อพญาก็นอนวะ นอนเอาอกเลินไถลไปเหนือหน้าแผ่นดินวะดู้ พญาก็มีความเปียรจุนกระทั่งว่าไปถึงตี้ประทับของพระพุทธเจ้า เนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่า โอ้ ต้านมาจากไหนเมืองใด จุนมาถึงเฮาตี้นี่ฮะ พระเจ้าป้อพญาก็บอกว่า โอ้ ข้ากราบไหว้สาพระพุทธเจ้าเนอะ แล้วก็ทูลว่า เฮานี่มาจากจักรพรรดินครนะ พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่า ทำไมท่านบ่เดินมานะ เจ้าป้อพญาเนาะ ทำไมท่านถึงเอาอันอกเลินมาเหนือหน้าแผ่นดินอย่างอี้ นี่นะ เจ้าป้อพญาก็ตอบว่า เพราะเฮานี่บ่เคยเดินป่า แรกๆ เฮาก็เดินเตียวมา ย่างมานะเนาะ ย่างมาโตยสามเณร เตียวกำก่อนก็มอไหวนี่ ก็หลายมื้อหลายวันมันก็ไปบ่ไหว หัวเข่า เตียวมันก็ขัดแข้งขัดขาไป เดินบ่ไหว เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ข้าพเจ้าก็เลยเดินเข่ามา เดินเข่าไป โอ้ นานๆ ไป ก็เจ็บหัวเข่าแถมเหมาะ เอาเข่าเอาฝ่ามือตะ แล้วก็ขยับไปเตื่อน้อยเตื่อน้อย ทีละนิด นานๆ เข้า ก็เจ็บแอวปวดหลังแถมเหมาะ นี่นะ นานๆ เข้า นานๆ เข้า ก็เลยเลินน่ะ เลินเอาตามไป เอาหน้าอกถูแผ่นดินไปจะเนี่ย นี่นะ เพราะว่าอยากจะยลโฉมชมบารมีของพระพุทธเจ้าแทบขาดใจหรอก พระพุทธเจ้าก็เลยกล่าวว่า ดีแล้ว ต้านผู้ประเสริฐ ต้านก็มีความเปียรเป็นอย่างดี ต่อไปในภายภาคหน้า เด้อ ต้านจักรพรรดิ ต้านก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแถมองค์หนึ่ง มีจื่อพระนามว่าพระอริยเมตไตรยเนี่ย อันจะมาเกิดบังเกิดในภายภาคหน้าเนอะ เจ้าป้อพญาก็เลยอยู่อุปัฏฐากพระพุทธเจ้าจนว่าสิ้นพระชนม์ แล้วก็ได้ไปบังเกิดบนสรวงสวรรค์แจ่นดุสิต เป็นเทพบุตรจื่อว่าอริยเมตไตรยเทพบุตร จบ ศรัทธาญาติโยม นิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปในลงเนอเนาะ เป็นนิทานธรรมแต่หึงเอา เป็นนิทานเปิ้นเรียกว่าพญาสังกา สังกาว่า เณรนุ่งห่มเหลือง เจ้านี่ไปกินงานศพเนาะ ไปอันเอาผ้าขาว เดี๋ยวนี้เป็นเณรมาแล้ว เล่าสู่จู้กันฟัง ก็ไม่ได้ฟังถี่นะวันนี้นะ ศรัทธา บึดก็อันเน็ตมันบ่ค่อยดีจ้า ตุ๊ลุงก็มาทดสอบ ตุ๊ลุงลองปิดแล้วเปิดใหม่แล้วเนี่ย อาจารย์พระครูอภิวัตรว่านะ ถ้าเป็นแต่ตางตุ๊ลุงเป็นเนอะ ต้องขออภัยกับอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัตรด้วยนะ เปิ้นก็โทรมา แต่ยังตุ๊ลุงอีดักวิดเนี่ยนะ แล้วก็หลายคนที่เปิ้นโทรกันมา น้องเบลว่า ไผก็อัน นิทานจบมันก็ดักเลยอ่ะ ตุ๊ลุงเนี่ย เอาข่าวสารงานบุญก็เลยบ่ได้ประกาศสักกำเหมือนกันเนาะ ศรัทธา ขออภัยด้วยเนอะ ความผิดของข้าพเจ้าเองนะ เน็ตก็มันจะบ่เสถียรจะอย่างใด กู้เตื่อมันบ่เคยมีสักกำเตื่อไหนนะ ตุ๊ลุงก็ลองปิดแล้วเปิดเน็ตใหม่นะ ขึ้นดีมานี่เฮ้ย บดินตามเมืองฝางเนี่ย ฟังเสียงอย่างนางขยาเนอะ เสียงมันโหลงว่ะ เสียงมันโหลงอ่ะ แต่เมืองฝางเนี่ยเสียงใหญ่นะ ศรัทธา ตุ๊ลุงเช็คระบบเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะดีแล้วจ้ะ นั่นดีเด้อ ย่ำดีเด้อ เสียงโหลงอยู่ เมืองฝางนี่เสียงโหลง เสียงอย่างนางขยาเมื่อก่อน เอาละเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงจะได้ประกาศลืมมันหน่อยเนาะ เพราะว่าวันพูกนี่เปิ้นจะมีงานนะ ที่วัดกู่แก้วนาคราช เจ้านี่มันดักไปเนาะ กู่แก้วนาคราชนี่วันพูกนี่เปิ้นจะเริ่มแล้วเนอะ เปิ้นจะมีงานยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์อินทร์แขวนจำลองนะ แล้วก็ตอดผ้าป่าสร้างห้องน้ำตวย และจะมีการสืบโหราชะตาโลงด้วยเนอะ ศรัทธานะ ก็ปากันไปในการยกยอดฉัตร แล้วก็สืบชะตาโลงตวยที่วัดกู่แก้วนาคราช ตำบลน้ำดิบนี่เนอะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการวีรชัย อิทธิธารี หลวงพ่อก็จะไป หลวงพ่อจะไปปู๊นกะ วันติ๊ดปู๊นกะ แต่วันพูกนี่ตุ๊ลุงก็ลงไป ไปอยู่ไปใจพระเปิ้นนะ ตามที่ป้อหลวงนิกรน่ะ มาเนี่ย มาช่วยกันนะ ป้อหลวงนิกร ทำปวนนะ เปิ้นปูจา นิมนต์ไว้ ครูบาวันก่อนนิมนต์ไว้ วันนี้ก็หันเปิ้นตั้งกางเต็นท์หมดแล้วนี่นะ ไปกินข้าวโฮงตานกันเนอะ ศรัทธา ที่วัดกู่แก้ว นาคราช ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง วันเสาร์วันติ๊ดเนี่ยเนอะ เปิ้นจะยกยอดฉัตรพระธาตุเจ้าเจดีย์นะ เจดีย์จำลองเนาะ อินทร์แขวนจำลอง แถมงานหนึ่งปุ้นเนี่ย วัดมงคลเวฬุวัน ปางกอตันบ่นะ ตำบลนครเจดีย์ เจ้ามันได้ประกาศไปแล้ว มันเคืองมันดักไปก่อน ก็เปิ้นจะมีการทำบุญถวายตานซุ้มประตูวัดเนอะ แล้วก็กำแพงวัดโดย พร้อมกันนั้นเปิ้นก็จะมีการฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสโดย ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล 62 ปีของท่านพระอาจารย์เกษม สัทธาธิโกนะ เจ้าอาวาส แล้วก็พระสงฆ์พิธี 19 รูปด้วยกันนะฮะ ที่วัดมงคลเวฬุวัน ตำบลนครเจดีย์ บ้านปางกอตันนะ ตำบลนครเจดีย์เนอะ ก็ไปร่วมกินร่วมตานร่วมทำบุญ แสดงมุทิตาจิต ไปสืบชะตาโหลงด้วยกันที่วัดมงคลเวฬุวันเนอะ ท่านพระอาจารย์เกษม สัทธาธิโก หลวงพ่อกาแฟ เปิ้นมีสวนกาแฟอยู่โป่งแยงปุ้นนะ แม่ริมปุ้น 30 ไฮ่ เปิ้นก็ หื้อคนไปเด็ดมาไปหยัง เปิ้นมาเปิดโฮงตาน แต่ละวัดแต่ละวัดเปิ้นมีงาน เปิ้นก็เปิดโฮงตานกาแฟนะ 27-28 กุมภาเนาะ ปลายเดือนพอดี สิ้นเดือนพอดี ก็เจิญแอ่วงานประเพณีสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วก็อนุสาวรีย์กู่บรรจุอัฐิของครูบาสิงห์แก้ว วชิรธรรมโมนะ หรือว่าพระครูสีหธรรมรัตน์ ด็อกเตอร์นะ เป็นด็อกเตอร์ก่อนนะ อายุเปิ้น 80 ปลายนะ เปิ้นละสังขารไปแล้วนะ เปิ้นก็จะมีงานวันที่ 27-28 นะ ที่วัดแพะโป่งเนอะ มาหันหลวงน้ำตาลปิดไมค์ ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่งเนอะ นะ ก็เปิ้นจะมีงานนะ ตุ๊ปี้บอลเขา หรือว่าป้อหลวงนิกร คำลือเกียรติ ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง วันที่ 27-28 เนอะ มีงานกัน แล้วก็ในวันที่ 12 มีนาเนอะ กู้เตื้อตุ๊ลุงประกาศผิด 12 เมษาว่ะ อาจารย์พระครูเปิ้นบอกว่า 12 มีนาเนี่ยนะ เปิ้นก็จะมีการถวายตานดาวติดหน้าแหนบ ดาวติดหน้าแหนบ หรือว่ามุขศาลา ที่เฮาฮับกันเป็นโตเนี่ย โตหนึ่งก็ 500 นะ ยังกุ้มเปาะเด้อ ใผจะเป็นเจ้าภาพก็ผ่านได้นะ แจ้งความจำนงหมายมาได้ ที่วัดมณฑาทิพย์นะ เหล่ามณฑาทิพย์ แล้วเปิ้นจะมีการตานแต่นแก้วด้วยนะ แต่นแก้วก็คือแต่นพระนะ แต่นแก้ว แต่นพระเจ้า ก็เปิ้นจะตานวันนั้นด้วย แล้วก็จะตานกระเบื้องปูพื้นศาลามณฑาทิพย์ด้วยเนอะ ในวันที่ 12 มีนา ศรัทธานะ ก็ไปกินไปตานกัน 9 เมษาปุ้นเนอะ อันนี้เปิ้นจะมีการสระเกล้าดำหัว ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เตศน์ หรือว่าพระสงฆ์ที่เปิ้นออกรายการก็ดีนะ ที่วัดมณฑาทิพย์เหมือนกันเนอะ ปุ้น 9 เมษาปุ้นเนอะ ไกลอยู่นะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญต่างๆ แต่ที่ตุ๊ลุงได้มาประกาศกับศรัทธาญาติโยม วันพูกก็ก้อยประกาศเต็มตี้เนอะ ศรัทธาเนอะ วันพูกนี้ก็จะเป็นวันที่จะได้ทำกิจกรรม ไหว้พระรับศีล ยกวัดมาบ้าน วันพูกนี้ก็จะเซาะธรรมมาเตศน์ด้วยเนาะ ธรรมเมือง ธรรมมรดก ธรรมปื้นเมือง แล้วก็ประกาศข่าวสารงานบุญให้ครูบาอาจารย์แถมวันหนึ่ง เพราะว่าวันที่ 3 4 5 6 เนี่ยนักขนาดนะ โต ศรัทธา งานปอยโหลงกา งาน ปีนี้รู้สึกว่าปอยโหลงก็นัก ปอยล้อก็หลายนะ มีตึงปอยโหลง ปอยล้อ ประเวณีธาตุกาเนี่ย สระสรง สรงน้ำ วันพูกนี้ก็ก้อยประกาศให้กับครูบาอาจารย์ด้วยเนาะ พร้อมตึงงานบ้านไก่ บ้านไก่ที่ว่าประกาศนี่ก็คือเปิ้นส่งมาพ่องนี่นะ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางงานตำบลบ้านแป้นนี่ วัดบ้านเส้งกาเนาะ แม่ไข่แก้วเนาะ ถ้ามีอย่างใดแล้วก็โทรมาบอกกันเนอะ ได้ยินเปิ้นว่าเปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพเนาะ ท่านหลวงป้อ ท่านพระครูอดีตเจ้าคณะตำบลเนาะ บ้านแป้นกะ เปิ้นเหมือนว่าวันที่ 5 ก็ได้ 5 มีนาก็จะได้ ก็ก้อยติดต่อกันเนาะ ที่วัดบ้านเส้ง ตำบลบ้านแป้นเนาะ พระครูวิรุณธรรมกิจที่กันเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้อัน ตั๊กตางไลน์ก่อนเนาะ จะได้อัน บอกให้ศรัทธาได้โทรกันมา เพราะว่า มันอัน กู่แก้วนาคราช ตั๊กมาตางไลน์ แล้วก็มีแม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ ปุ้น เสาหิน ศรีโบบานเนาะ บ้านปัว ดอยติปุ้นนะ พระครูสุทัศน์โดยเน่อ ปุ้น บ้าน วัดนาง นางเหลียวก็ แม่พันธุ์ ทาวันนะ แม่พันธุ์ เดี๋ยวปุ้น ป่าไม้แดงเนาะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง น้องหาด น้ำบ่อหลวง ฟังอยู่ โยมยุพิน หอมมาลา หรือว่าปี้น้อย ปี้น้อยนี่เปิ้นอยู่ปุ้น บ้านแม่โยกปุ้นนะ ฟังอยู่เจ้า สาธุ ชัดเจนดี ชัดเจนดี บารมี วังใจชิด มาแล้ว ปี้ใหญ่ใต้โหเนาะ โยมเกษณี แล้วก็กลุ่มคลื่นสีขาว 140 ด้วย คุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดง ชัดเจนดี ชมรมสกาย 82 นวลนิช วาชาติ แล้วก็แม่สมพัฒน์นะ เอาละ ท่านพระครูเปิ้นไลน์มา ต่อไปนี่ตุ๊ลุงก็จะชดเชยเนาะ เอาหื้อศรัทธาได้โทรมาเต็มตี้นะ โทรมาก็เอามอกปอให้พอดี ปันกันโทรพ่อง โทรมาก็อู้กันไป ก็จะได้เปิดสาย เพราะว่ามันสลัมปังปาดไปแล้ว มันตกสะปางเนาะ วันนี้มันต้าเด้อเนอะ แต่เมืองฝางก็อย่างหนังขายยา ฉะนั้นก็ตอนนี้จะเปิดสาย ฟังเสียงจากพี่น้องศรัทธาตางบ้านตางจองเรา เช็กคลื่นเช็กสายเรา เปิ้นจะหื้อไว้ ดังดี อีน่ะ แล้วก็แจ้งผลการรับฟังมาเนาะ น้องเบลว่าจะได กราบไหว้สาบารมีธรรมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์นะครับ เสโนครับ น้องเบล ครับ วันนี้ฟังอยู่ครับ แล้วก็เสียงชัดเจนดีนะครับ ช่วงที่สองครับ ไม่ได้แต่ปิดแต่ตุ๊ลุงนะ ลองเปิดปิดให้ใหม่แล้วขึ้นดีว่ะ โอ้ วันนั้น จะได้ขออัน หื้อตุ๊ลุงมีสุขภาพแข็งแรงตลอดวัน วันไหนวันไหน ขอบคุณน้องเบลเนอะ ครับ ขอบคุณครับ น้องเบลนี่เปิ้นจะมาพี่ดู จะมาวัดสันเหมืองนะ มาจ่วยเป็นโฆษกเลยนะ เจริญปอน ขายไปเยอะแล้วนะ อ๋อ หลวงพ่อกฤษเนาะ เมื่อกี้มันขาดหายไป หลวงพ่อกฤษเนาะ มันไม่ติด เขาแคกแล้วหลุดไปเลย มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะ โอ้ ผมก็นึกว่ามันตัดแล้วก็ไอ้เนาะ ผมว่าใช้ตะวาเนี่ย ปางโม่เนาะ ไว้ ขอบคุณนะครับ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกฤษนะ พุทธอุทยานปางโม่ เจียงดาวนะ เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพร ร้องวัวแดง ดีเลยนะ ดีแล้วเนาะ ชัดเจนดีแล้วเนาะ ยินดีอ่ะ ยินดีอ่ะ ถ้ามานั้นเกี่ยวกับทางตุ๊ลุงไปก็ต้องขอโทษด้วยเนอะ เพราะว่าต้องปิดแล้วเปิดใหม่ ตามที่อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นบอก ขึ้นดีแหละ ถ้าแต่เกี่ยวกับทางตุ๊ลุงไป เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง แม่ตุ๊ฟังอยู่เนอะ อ๋อ แม่ตุ๊บ้านร่องมาแล้ว เจ้า แม่ตุ๊บ้านร่อง แต่แม่ตุ๊อยู่ละปูน มันติดปากว่าแหละ แม่ตุ๊บ้านร่องน่ะ เจ้า อยู่บ้านร่องก็อยู่ บ้านละปูนก็อยู่ เดี๋ยวนี้อยู่ละปูนนะ เออ อยู่ละปูนเนี่ยเนาะ ละปูนนี่ เป็นบ้านกอม่วงว่ะ ฮะ บ้านหยัง บ้านกอม่วง กอม่วงมีอำเภอหยัง อำเภอมะเขือแจ้จ้ะ โอ้ กอม่วงมะเขือแจ้ มันก็ถ้าอำเภอเมืองนี่ ฮู้จักอยู่กะ เคยไปช่วยงานเนี่ย กอม่วงอ่ะ กอม่วงก็ใกล้กับอุโมงค์ จ้า เป็นกำลังใจนะ ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า ก่อนนี่มหานิกรอยู่หั่นเด้อ ที่วัดกอม่วงน่ะ มหานิกรเพิ่นก็อยู่นี่กะ อันวังผาง เจริญปอน กับแม่สา ตุ๊ลุง แม่อยู่ตังใด แม่ละอ่อนฟังเด้อ จอมตองเจ้า อ๋อ แม่ละอ่อน จอมตองเนาะ เจ้า โป่งเป้าอ่ะ เพิ่นน่ะบ่ได้ยินตุ๊ลุงนะ โป่งเป้า บ่ได้เอิ้น ตุ๊ลุงนะ หมู่ 14 นะแม่เนาะ หมู่ 15 เจ้า หมู่ 15 โอ้ มีหลายหมู่ เนาะ เจ้า โอ้ ชัดเจนดีเนาะ แม่ละอ่อนเนาะ เจ้า โอ้ ชัดเจนดี ยินดีอ่ะ ยินดีอ่ะ เอิ้นไปตางอัน แม่หลิวเขาตวยเด้อ เจ้า แม่หลิวเขา แม่โนนเขา พุทธประดับปอฐานนะปุ้น เจ้า หลายๆ ท่าน เป็น ตัวแทนของหมู่ 15 เนอะ อ๋อ นั่นน่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณแม่ละอ่อนเด้อ เจ้า สาธุ โธ่ ตังโขงเป้าจอมตองกาเนี่ย ตังสบเตี๊ยะกาเนี่ย เปิ้นก็ฟังกันหลาย แต่นดอกไม้ แต่นคำนะ บ้านโลง บ้านโลง ดอยแก้ว จอมตองเนี่ย โอ้ เปิ้นฟังกันหลาย พุ้นไปตังเวียงหนองหล่องปุ้นแถม นะ อ้าว เจริญปอน เจริญปอน เจ้า แม่นางโอนนะ เจ้า ชัดเจนดีนะลุง เจ้าดักไปกำเด้อ ร่องกองข้าว ยินดีนะแม่เนอะ เจ้า แม่นางโอน อยู่ปุ้น อยู่ร่องกองข้าวสันกำแพงปุ้นเนาะ เวลาหลายหน่อยนะวันนี้นะ ปันกันอู้ เอ้า โทรกันเข้ามา 089-955-6506 แต่เมืองฝางนี่เสียงอย่างหนังขายยา บริษัทโอสถสภา เต็กเฮงหยูจำกัด มันเสียงใหญ่นะ มันระบบปุ้นนะ เฮาแก้ไขบ่ได้แหละ ต้องปุ้นอะ ที่สถานีปุ้นอะ เปิ้นเสียงหลง ตุ๊ลุงเสียงระบบอะ แต่ตังองคหลวงในเมืองนี่ปกติ ตังวัดอันห้วยตองสักปกติ แต่อัน วัดอัน ปุ้นนะ แม่แจ่มบ่ยำดีเตื้อนะ สั่งเปิ้นเล็งแปลงอยู่นะ พี่น้องตางแม่แจ่มก็ง่อมเหงาไปหลายวันอยู่ อาจารย์ว่าเปิ้นยังดีเตยนะ ฉะนั้นก็อดเอาเนาะ พี่น้องตางแม่แจ่ม เปิ้นจะมีงานในวันที่ 4 นี่นะ 4 มีนา เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ตางลำปางมาแล้ว แม่น้อยตาโทกเนาะ แม่น้อยตาโทกอะ หลังล่างเจ้า โอ้ แม่หยังก็ แม่ชีกุล โอ้ สุมา แม่ชีกุล แม่สีกุล ตันตุละ บ้านหนองลา ตันตุละ แต่ก็ไปเปลี่ยนชื่อไว้เนี่ย นี่นะ แม่ว่า โห ดับไปเหียแล้ว มีเพลงออกมานี่ติ๊กๆ เนาะ เจ้า นี่มันอันนี่ ถ้าเกี่ยวกับอันเน็ตตุ๊ลุงเนี่ย มันเสถียรนะ มันจะ เสถียรนี่แหละ นั่นกะ แล้วเดี๋ยวนี้ดีละ ตุ๊ลุงลองปิดแล้วเปิดใหม่นะ ขึ้นดีว่ะ นึกว่า โซ่ไอ้กะไอ้เนาะ วันนี้ก็มาแตนเปิ้น ชัดเจนเนอะ ฟังที่ไหนนะ แม่สีกุล บุญนิวาสนะกะเจ้า โอ้ ขอบคุณเด้อ เจ้าหน้าที่ดีเจเปิ้นปุ้นนะ เปิ้นเกาะกล้องสัญญาณไปเนาะ ขอบคุณแม่สีกุลนักๆ เด้อ เจ้า โอ้ ขอให้ตุ๊ลุงก็อยู่ดีมีสุขนะ โอ้ เหมือนกัน เหมือนกัน แม่ก็เหมือนกันเด้อ เจ้า สาธุ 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 เจ้า แม่สีกุลเขาเนี่ยเปิ้นฟังนะ พี่น้องตางลำปางก็ฟังกันนักกันหลายเด้อ เจริญปอน ครับ ตุ๊ ฮะ อยู่ตางใด อยู่ตางใด มันถา บ่เล่งถากะ ไปว่าบ่เล่งนั่นน่ะ ดีอายกว่านะ กันพร้อมเล่งได้ใหญ่เอ้ยกะ มาจ่ายตุ๊ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ออกสถานีเนี่ย มันสถานีอันใดน่ะเนี่ย ตอนบ่ายเนี่ย ก็อันห้วยตองสักนะกะ 98.75 นะกะ 38 98.75 นะ ลองไล่ผ่อเน้อ 98.75 นะ ครับ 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 ยินดีเนอะ เดี๋ยวจัดรายการอีกนะ โอ้ ก็ออกรายการก็ออกหน้าไม้ไปพระเมืองฝางวะเนี่ยตัว เสียงไปพระเมืองฝาง ไปแม่แจ่มหมดอ่ะ โอ้ อันนี้ไปไกลเหมือน ยินดีเนอะ เร่งเนอะ ครับ ครับ แต่ว่าช่วงผมไปหานะ ได้กัน มายินดีต้อนรับเนอะ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอันเปิ้นเก่า สมัยมื้อน่ะ พอเล่งทานี่ เปิ้นกันทานี่ เจริญปอน จำชื่อได้ก็ อ๋อ แม่คำ ชัดเจนเลยเนาะ แม่น้อย แต่แม่น้อยตาโทกเนาะ อิ่มในท้องไม่สิคุณท้องอะ จะไปเปลี่ยนชื่อไว้ดิ แม่น้อยตาโทก ลำปางนะแม่เนาะ เจ้า เป็นน้ำกำลังใจเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ กะ ขอเป็นกำลังใจกันไปอะเนาะ เจ้า พวกเจ้านี่มันได้ฟังกันเนาะ พวกเจ้านี่มันได้ยินแหละ แต่เจ้า 5 โมง 5 โมง เปิ้นเปิด วันเดียวได้เจ้า ยินดีแม่น้อยตาโทกเนอะ เจ้า ปุ้นน่ะ วันที่ 9 มาปะกันเนอะ วันที่ 9 นะ 9 เมษานะ มาปะกันซะ 9 ดำหัว มาโตยท่านพระครูมหา ท่านมหาด็อกเตอร์เขาอะนะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า แม่พันธุ์นะ แม่นละเจ้า แม่พันธุ์เนาะ ตะกี้เงียบไปเนาะ ป่าบง เจ้า มันเงียบไปกำ ไปกำ เจ้า ป่าบงเวง เสียง นี่ดีละ เสียงดีละเจ้า แม่พันธุ์เขานี่อยู่วัดเทพประสิทธิ์อะ เทพอำนวย ป่าบง เทพอำนวย แต่ อ๋อ วัดเทพอำนวย เทพอำ นวย วันนี้นี่เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุฉลอง 100 ปีของวัดเลยเจ้า โอ้ แต่กะ แต่กะ โอ้ อนุโมทนาบุญเลยเนอะ เจ้า สาธุเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า เดี๋ยวนี้เสียงหลงอยู่ทางพุ้นน่ะ เสียงอย่างหนังขายยาเนาะ ค่ะเจ้า เ สียงมันใหญ่ มันนั้น แปดกันมาหน่อย อ่ะ ยินดีแม่พันธุ์เด้อ เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า แต่ว่านี่ก็ บ่ได้ไปก็เหมือนได้ไปนะ ท่านมหาสมศักดิ์เปิ้นไลฟ์เมื่อพอ โอ้ เตดอยพระพุทธเจ้าหลวงพุ้นนะ คนก็หลาย เปิ้นทำบุญประเพณีเปิ้น เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สายทองอะ เจ้า สะจินดี พอดีสายมัน แบบนี้กดมันก็ยากตัวแต่เมื่อแลงนี่นะ นะกะ อัน สายก็น ั่นอยู่ เจ้านี่เขา แต่ก็จบรายการเลย ไม่ได้เลยเจ้า นั่นก็พยายามกดมัน น ะ พยายามมันนะเจ้า เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่สายทองเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ใกล้ๆ มาทำกรรมก็วันที่ 1 ที่ 2 เนอะ ที่ 1 ที่ 2 มีนานะ ไปปะกันที่วัดสันควงคำ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ไปฟังซอทวัฒน์ เมืองเถิน จูขี้เมี่ยง เมื่อคืนก็ฟังชมย้อนยุคดังชูเมกเกอร์ ที่วัดสันควงคำ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสาธรวีรกิจนะ เจ้าคณะตำบลท่าวังพร้าว เจ้าอาวาสวัดสันควงคำ ตุ๊ปี้การก่อนเนอะ ตุ๊ลุงไม่นอนบนอ่ะ ตุ๊ปี้การเนอะ ตุ๊ลุงมาเนอะ จะได้ไปโจยเปิ้น วัดสันควงคำนี่ก็ สันควงคำนี่เปิ้นนั้นมีงานกู้ปีอะนะ แต่เปิ้นก็ยั้งมาหลายปีเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าเนี่ย สถานการณ์โควิดเนี่ยเหมือนกันหมดอะนะ ปีนี้เปิ้นจัดเนอะ จัดบ่ใหญ่นะตุ๊ เอ้ยโด ท่านพระครูนะ มันขึ้นมีซอเนอะ บทโทระดับแนวหน้าเนอะ ทวัฒน์ เมืองเถินนี่นะ แล้วก็จูขี้เมี่ยงนี่นะดู แล้วก็ลำวงก็ยอดฮิตอะ ขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้าน ชูเมกเกอร์เนาะ เฮามีน้ำก่อ อู้ แผวปายเนี่ยวันนี้นะ 089 955 6506 ตั้ง เดี๋ยวนี้กำลังได้อยู่ 11 สาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็มีน้องเบลโทรมาเป็นคนแรก หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโม่ ยายพร ร่องวัวแดง แม่ตัวบ้านร่องอ่ะ แล้วก็แม่ละอ่อนจากขวงเป้าหมู่ 15 เนี่ย ตัวแทนนะ แม่นางอ้วน ร่องกองเขานะ แม่ศรีกูล ตันตุละ น้องหล่อง แล้วก็ปอเล่งถา กันทา น้ำดิบน้อยเนอะ ดงนิมิตรนะ แม่น้อย ต้าโทกนะ แม่น้อย ลำปาง ต้าโทก แม่พันธุ์ ป่าบงเวงเนอะ แม่สายทอง ธัญญะแก้ว ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน เอาแหมสายอ่ะ เจริญปอน ฮัลโหล ไว้ จ้าเจ้า อย่างนั้นเงียบไปตะกี้เงียบ จังเลย เจ้าเนี่ยมันถ้าด่าเน็ตตุ๊ลุงมันเสถียรก็นั่นนะ อ่ะ แม่หยัง แม่หยัง จันทร์คำอะเจ้า โอ้ แม่จันทร์คำ อายุ 88 น่ะเนาะ แม่จันทร์คำ แม่อยู่บ้านไหนก่อน ฮะ อยู่บ้านไหนก่อน ไหนก่อน อยู่บ้านไหนก่อน อยู่ลำปางเนาะ บ้านเก่าแม่อยู่ลำปางก่อน แต่วันนี้มาอยู่เชียงใหม่ มาอยู่เชียงใหม่อะ อยู่สันทรายอะเจ้า ดีกะ ดีกะ ก่อนนี่อยู่ลำปางเนาะ เดี๋ยวนี้อยู่เชียงใหม่สันทราย ดีกะ ดีกะ ให้ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังแต่เจ้ามันแปลกมาก โอ้ ดีละ ดีละ มัน มันดับไปกับว่า มันหมด ก ระท่อนกระแท่นไปหน่อย วันนี้มันต้าเด้อ พวกเจ้าก็ฟังให้ใหม่เด้อ พวกเจ้าฟังดีๆ พวกเจ้าในยกวัดมาบ้าน แม่เจ้านี่ฟังเจ้าได้ แต่มันไม่ได้โทรเฟซ ได้ ก็อดเอากะเด้อ ทำผู้กดเต็กมาแถม โอ้ ขอบคุณแม่หม่อนจันทร์คำเด้อ เจ้า โอ้ ไหว้พระ 88 เจ้า ปีแล้วนะเนี่ย โอ้โธ่ ก่อนนี่ก็อยู่ลำปาง เดี๋ยวนี้แม่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ อยู่สันทรายนี่นะไอ้น่ะ ฮัลโหลเจ้า ตุ๊ลุงกราบไหว้สาเจ้า เจริญปอน แม่อยู่ไหน แม่เรนูบ้านร่องดอนใจอะเจ้า อ๋อ จำได้ก่อ แม่ร่องดอนใจเนาะ เจ้า ฟังตลอดเจ้า แต่บ่ล้ำได้โทรก็ได้นะเจ้า ร่องดอนใจ ดอนใจมีไหนตรงใด สารภีนะเจ้า อ๋อ อำเภอสารภีเนาะ เจ้า อ๋อ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่เรนูนักๆเด้อ เจ้า โอ้ เจ้า วันที่ 12 ปะกันนะเจ้า วันที่ 9 อะ วันที่ 9 กะ 9 เมษา เนาะ เจ้า วันที่ 9 อะเจ้า 9 เมษาเนาะ โอ้ แม่นนะ แม่นนะ เจ้า ขอบคุณแม่ กราบไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ สาธุเนอะ อันนี้ แม่เรนูบ้านร่องดอนใจสารภี ตั้งสารภีตอนเนี้ยเปิ้นฟังกันนักกันหลายเนอะ แล้วก็อันตั้งบ้านกองทราย แม่บุญโดนเขาน่ะ ไปตามแม่บอบอในสันทรายเลยกันเนาะ ป่ามืด พดไป ตาง อมรวิดีโอ อมรวิดีโอก็ฟังอยู่เหมือนกันนะ เปิ้นเป็นช่างภาพประจำคืนเนาะดู อมรวิดีโอนี่นะ เปิ้นถ่ายอันนี้กะ งานหยังต่างๆ วันที่ 9 นี่ก็ได้มาอยู่เนอะ วันที่ 12 12 นี่เป็น 12 ของเดือน มีนาเนี่ยนะ ตุ๊ลุงมา 9 เมษาว่ะ 12 มีนาเปิ้นก็จะมีการตานแตนแก้วพระเจ้า ซึ่งคุณแม่กันดา ศรีเนตรนี่เปิ้นก็เป็นเก้าอยู่ 90,000 กันนะ แล้วก็ดาวทั้ง 10 โตกัน แม่นไหนกะ เป็น 5,000 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ถ้ำตับเต้านะเจ้า เออ แม่บัวผันนะ เจ้า ฟังแต่เจ้ามาแล้วเด้อ อ๋อ ถ้ำตับเต้าแต่ ชัยปราการเนาะ เจ้า ถ้ำตับเต้าชัยปราการมาเป็นตัวแทนแล้วครับเนี่ย ฮะ เออ นึกว่าบ่แม่นหยังแท้อีกนะ นึกว่าจะโทรวันสองรอบ เต้าชัยปราการเนาะ ส่งไลน์บ่ปอมาโทรด้วยแหมนั่นน่ะ ปราการ ไลน์ก็ส่งเข้าไป เปิ้นก็อ่านไลน์ไป บ่โทรศัพท์แหมนี่ ชัดเจนเด้อกะแม่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ฟังทางนี้ไหน ฟังทางนี้ใด วัดพระบาทอุดมมันถึงได้สถานีเดียวเมื่อวานน่ะ ลูก เสียงหลงอ่ะ เดี๋ยวนี้เสียงหลงอยู่กะ ปกติอยู่ อ๋อ นะครับ เอา ขอบคุณ มันบ่มีปัญหาหยัง วัดพระบาทอุดมมาตั้งแต่ตุ๊ลุงมาต่อพระป่าซ่อมหมดแล้วนะ เออ ดีกะ เดี๋ยวฟังตลอดเนาะ ชัดเจน ชัดเจน เออ ดี เจ้า คุณเนาะ วันเกิดหลวงพ่อเปิ้นน่ะ ไปกันนำกำเนาะ เจ้า ปะกันนำกำ อ้าว กราบไหว้สา ขอบคุณ เจ้า แม่บัวผันเด้อ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่ถ้ำตับเต้าเด้อลุงเด้อ ถ้ำตับเต้า แล้วก็ถ้ำเนี่ยนะ ถ้ำเจียงดาวก็ได้ ที่ป๋าหลง ป๋าหนังๆ น่ะ ที่เฮาไปกันก่อนได้ ถ้ำเจียงดาวนี่ก็ได้ ที่เฮาไปตานเตนเมื่อน่ะ ที่ไอ้ละน่ะ ออสคาลามายไปฮ้องเพลงน่ะ ตอนนั้นเฮาไปกันน่ะ ถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำตับเต้า อันนี้เป็นถ้ำเจียงดาว ที่มีในถ้ำนะ ก็ป๋าที่หลงๆ เจริญปอน เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง นี่แม่ทองเด้อ อ๋อ แม่ทองสันป่าแดงอ่ะ เจ้า เจ้า ฟังอยู่เจ้า เมืองฝางเนาะ เจ้า สันป่าแดงฝาง เจ้า อัน ให้ฟังเจ้าละกะ เจ้าตุ๊ลุงเด้อ ยินดีอ่ะนะแม่เนอะ พวกเจ้าฟังแถม พวกเจ้านี่เจ้าดีๆ กันนะ ตาน เจ้า เขาจะได้ตานข้าวบาตรกันนำพูนนะ ยกวัดมาวานเป็นวันศีล เอ้า ยินดีแม่ทองเด้อ เจ้า ลูกเต้าหลานเหลนเปิ้นก็อยู่นี่เหรอ หนองหายนี่เหรอ เปิ้นกินเปิ้นตานเนี่ย แม่ทองเปิ้นก็มาฮอมคอฮอมโค เอ้า มาทำแล้ว โอ้ คืนอยู่เหมือนกันเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่บอบอ เจ้า ถ้าเป็นละอ่อนป้อจายมีนี่คนมันจ่างแซวนะ คนเฒ่าอย่างมันขี้หลงขี้ลืมมันจะว่าอย่างเงี้ย นั่นกะ มันขี้ลืม ลืมผิดลืมถูก ละอ่อนป้อจายมีนี่คนมันแซวนะ สันทรายป่าลาน อัน แม่ดาวันเขาเปิ้นก็อันนี้ละเปิ้นกดบ่จ่าง เฮือน แม่โทรไปเตอะได้โลด เปิ้นปิดไฟฟังว่าคนเฒ่านี่นะ นั่นน่ะ เปิ้นก็ฟังลง อย่างพี่สมพรเขาน่ะกะ พี่ติ๋มเขาน่ะ เปิ้นก็ฟังอย่าง เดียว เปิ้นอดใคร่หัวก็บ่ได้ อย่างนั้นดู ติ๋ม โยมแม่ว่าดูมวยน่ะกะ เจ็บขาแล้วบ่ จำเปิ้นเตะ เจาะยาง เจาะยางน่ะ ใคร่หัวกันน่ะ ไอ้น้อย กะ นี่มันถึงแซวดีนะ เจาะยาง เดี๋ยวนี้โดนเอาเจาะยางไปแล้วเนาะ จำเปิ้นเตะขาน่ะ อันโยมแม่ชอบดูมวยน่ะกะ น่ะ มันก่อนนี่มันโดน เปิ้น ศิลปะ เจาะยางตัวละบ่ เปิ้นว่าอะหยังก็จระเข้ฟาดหางไก่น่ะ มันมีหลายอย่างเหมือนกันน่ะ มันมีหลายอย่างเนาะ อันนั้นน่ะ ตีลังกาเตะ ตีลังกาถีบอย่างเนี้ย ก็อดใคร่หัวก็บ่ได้ คนที่เปิ้น แซวอ่ะ อันน้อยมันแซวดีนะ ใคร่หัวกันนะ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า เป็นกำลังใจเจ้า โอ้ ขอบคุณเด้อเจ้า เจ้า เปิ้นโทรก็ ใคร่โทร ใคร่อู้กับตุ๊ลุงเหมือนกันเนาะ โทรมาเถอะ มันเวลาหลายอยู่ดู นะ เจ้า เมื่อเจ้านี่จึงบ่ได้เนอะ มันยังขี้หลับ นึกว่าสายมัน เป็นหยังหลับอันกะ เนาะ เจ้า เป็นธรรมของหลับ ยินดีนะแม่เด้อ เพราะว่าเจ้านี่มันอาหารต๋าได้โรงพยาบาลเนาะ ฟังตวยก็หลับตวย เริ่มคืนเนาะ ตุ๊ลุงนี่หลับละถ้าใครกูเตือ ฟังครูบาอาจารย์นะ ถึง 10 โมงนะ เติมถึงจะก้าม เพราะว่าเฮามันตื่นเจ้าเนาะ ตื่นเจ้าแล้วก็หลับไปยามเจ้าเนี่ย แต่ก็ลุกมาเจ้า โอ้ ไฟวิทยุของหันมา โอ้ หลับละแถมแล้วเนี่ยกะ แม่บัวบุญนี่อยู่ป่าลานสันทรายปุ้นนะ ป่าเหมือดปุ้นน่ะนะ ก็ตอนนั้นก็ชุมชนนั้นเนี่ย เคยไปกับท่านพระครูนะ ไปบ้านปี้ติ๋มเขาเนี่ย ไป บ้านปี้สมพรเขาเนี่ย เปิ้นมีการมีงาน ก็ไปทำบุญโดยเปิ้นเนี่ยกะ ตั้ง โอ้ ป่าเหมือดนั้นนี่เป็นกาดใหญ่นะเนาะ ป่าเหมือดนี่ก็เคยไป เมื่อก่อนนี่ก็เคยไปกับคณะกรรมการเนี่ย ไปติดต่อพ่อครูบุญศรี รัตนัง เนี่ยกะ เปิ้นมาซอที่วัดนะ ก่อนนี่ก็ไปหันบ้านเปิ้น มาอยู่ป่าเหมือดกันเนาะ พ่อบุญศรีอ่ะ พ่อครูอ่ะ เดี๋ยวนี้เปิ้นก็ไปสวรรค์ละเนาะ เจริญปอน ฮัลโหล แม่บัวพัดอ่ะ ฟังหมดเจ้าเนาะ ฟังหมด เจ้า โทรมากะ อันประคับประคอง มันเสียงเวลาไป สายมาดึงห่างดู เดี๋ยวโทรเรื่องก็เดี๋ยวเปิ้นสิว่าสายเก่าโทรมาหยังไปรับเหลืออย่างนั้น สายใหม่เข้าอีกพวก ไม่เป็นหยัง เดี๋ยวตุ๊ลุงนี่มันว่าแล้ว ต้นซ่านเนาะ เปิ้นว่า เจ้า ไปเหนือย่านแล้วแท้ อันว่าคุณจะลายก็ไป ว่า ไปก็ไปก็ แต่ว่าไปเปิ้นนะก็บ้านนินจำ นินล็อกเคยเห็นเนาะ น่ะก็ แม่เนี่ยก็เพิ่นก็ฝากเขียวหวานมานะ แม่เนี่ยก็นานาพันธุ์นะ แม่นานาพันธุ์ ฮะ อันเพิ่นนะ แม่เนี่ยนานาพันธุ์เนี่ยแม่เหรอ เจ๊กนกทิพย์นะ โอ้ นะ เจ๊กนกทิพย์นะ เพิ่นก็ฝากมา แล้วก็ตุ๊ปี้เลินก็ฝากมาโดย แม่บุญ เปิ้นงงอ่ะ แถมก้าวก็เอากล้วยกามาด้วยกะ กล้วยกาไนออน กล้วยกาเจ้าน่ะ ที่เขาฝากกันลุงแล้วอ่ะ แต่ว่านี่เขาไปเลี้ยวสูงเหรอ โอ้ เดี๋ยวเอาลำด้วยกันนะ มันไนออนได้ ครับ ครับ ท่านกำกับฝากลุงเลย อ้าว ขอบคุณแม่บัวพัดเด้อ เอาว่าสาธุเจ้า ลุงเจ้า สาธุ สาธุ แม่บัวพัดกุหลันเด้อนี่นะ ก็วันที่ 12 นี่เปิ้นจะมาอยู่จ้า เปิ้นก็ฮับแต่แหวนนะเนาะ ฮับอันไม้สักทองนะ เตรียมมาติดประดับ คุณแม่จงดีนะ สายคุณแม่จงดี เชื้อกันทาเนาะ เปิ้นจะมาหมดอ่ะ มื้อนี้นะ 12 มีนาเด้อ เปิ้นจะตานดาวประดับมุข ดาวประดับหน้าแหนบศาลาเนาะ ยังครบเตื้อเน้อ ไผจะเป็นเจ้าภาพก็ชุดละ 500 บาทนะ ตัวหนึ่ง 500 บาท หรือว่าวันนั้นก็เปิ้นจะตานกระเบื้องปูปื้นโตยนะ แล้วก็จะตานแต้นแก้วบัลลังก์การ แต้นพระเจ้าโตย ณ วัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ ก็วันค่ำเอานะ วันนั้นก็ 12 มีนา ตุ๊ลุงมาเก่า 12 เมษานะ แล้วก็วันที่ 9 นี่เป็นวันสระเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์ ตลอดถึงป้อน้อยป้อหนาน ฆราวาสญาติโยมเนี่ย มากันหมดเหรอเนาะ ปีนี้อาจารย์พระครูมี 30 ปลายกันนะ เพราะว่าตังเพียกอ่ะ ตังอัน ลำปางเนี่ย ลำปางเปิ้นก็จะมาหมดเนอะ ศรัทธาเฮาฟังเทศน์ฟังธรรมเปิ้นออนไลน์มานะ พระครูสิริเขาก็เมตตาธรรม ท่าน ผอ. เขา ดอกเตอร์บวรวิทย์เขาก็เนี่ย แล้วก็ตุ๊ปี้ต้อมเขา แล้วก็ตุ๊ปี้ อันเนี่ย ตุปีจ้อย ยังก็จื่อเปิ้น เสน่ห์กาหลง โอ้โต พิธีถูกอกถูกใจเนี่ย เปิ้นจ้อยโมนนะซะนะ เปิ้นแต่งกันคนเดียวนะ ตุปีจ้อยเขาเนี่ย แล้วก็หลายอยู่นะ ทีมงานตังมหาสมชาตินี่ เปิ้นจะนำทีมมาหมดอ่ะนะ ที่พี่น้องตังลำปาง แล้วก็เดี๋ยวนี้เฮาได้ออกตังลำปางก็โดยเหตุว่า วัดบุญญาวาสอ่ะเนาะ กันก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่เนอะ อาจารย์แอมเนาะ เปิ้นออนไลน์ไปทางภาคกลางวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 ถึง 5 โมงเนาะ ก็มีครูบาอาจารย์สลับสับเปลี่ยนกันไป ที่จริงตุลุงก็มาวันจันทร์วันการเนาะ วันจันทร์วันการก็เป็นรายการตุลุง วันพุธก็อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นดำเนินรายการ พร้อมกับผู้ร่วมรายการก็คือเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นมาอู้กันในแบบสนทนาธรรม พี่น้องก็โทรกันมาถามปัญหาต่างๆ เนี่ยเนาะ แล้วก็วันพฤหัสนะ วันพฤหัสก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญนะ เปิ้นก็มาออกรายการ แล้วก็วันศุกร์วันนี้นี่ ตามปกติเป็นวันของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ แต่วันนี้เปิ้นมอบหมายถวายเวลาให้ตุลุงจัด เพราะว่าเปิ้นติดงานประชุมที่คณะสงฆ์ในตำบลเนอะ เรื่องเกี่ยวกับว่า เกี่ยวกับอันเนี้ยกะ กับบวชเณรภาคฤดูร้อนนะ เปิ้นก็ หลวงพ่อก็ไปเนาะ ไปประชุมกันน่ะ แล้วเปิ้นก็มอบหมายให้ตุลุงจัดรายการแทนไปนะ ต่อจากตุลุงนี่จะเป็นรายการเหยาะเนอะ ผู้หมวดจ๊ะเนาะ ผู้หมวดชัยพร เปิ้นก็จะมาจัดต่อรายการ ซำเตื่อก็เป็น อย่างอื่นไป กันเฮาว่าไปก็บ่ได้เหมือนกันนะ ซำเตื่อตนนั้นจะมาต่อ ตนนี้มาต่อนะ ซำเตื่อแม่นจะกำก็เสียกำอู้นะเหมาะ อันแต่เป็นไผต่อเนี่ยก็ถ้ารอรับฟังเนอะ เหลือแต่ 5 นาที มีก็ศรัทธาโทรกันเข้ามาเนอะ ประคับประคองหื้อมันจบเวลา เสี้ยงเวลาไปนะ แผวปลายแล้วเนี่ยนะ เพิ่มขึ้นมาก็แม่ จันคำ อุ้ยแม่จันคำเนอะ อายุ 88 อยู่ลำปางพุ้นนะ สันทราย เดี๋ยวนี้มาอยู่สันทราย ก่อนอยู่ลำปาง เดี๋ยวมาอยู่สันทราย เชียงใหม่ แม่เรณู บ้านดอนชัย บ้านร่องดอนชัยเนอะ สารภีเนอะ แม่เรณูเนอะ แม่บัวผัน ถ้ำตับเตา ไชยปราการนะ เป็นตัวแทนพี่น้องไชยปราการเนอะ แม่ทอง สันป่าแดงเนอะ ฝาง แม่ทองนี่ก็ฟังมาตลอด ป้าน้อยบุญปันนี่ห่างเหินไปเมินแล้วเนอะ ป้าน้อยบุญปัน ถ้าแต่ไปสวนน่ะมันตื่นพุ้นจ้ะ แล้วก็แม่บอบอ แม่เสียวบอบอ แม่บัวบุญจากสันทรายป่าลาน แม่บัวผัด กุลัน เนี่ย เจ้าของสวนก๋วยกา ทำสายอ่ะ เจริญปอน จ้า แม่ก้อยฟังอยู่เด้อ อ๋อ แม่ก้อยอ่ะ จ้า แม่ก้อยสันกำแพง อยากได้ยินชัดเจนดี อ๋อ จ้ะ สันกำแพงเนาะ จ้า ได้ยินชัดเจนดีนะ ลุง สันกำแพง ดีครับ เจ้า ฟังชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ เดี๋ยวพูกเจ้าก็ฟังแถม พูกเจ้าก็มาอยู่ เจ้า พูกเจ้าก็ฟังแถมเนาะ นะครับ ทวนกำอาราธนา กำโอกาสต่างๆ โตยอีกอ่ะ เจ้า เตอเปิ้นได้มาวัดมาวาก็ ตุลุงก็ทำไปอย่างนั้นน่ะนะ ทำไปว่า ตั้งแต่ก็เปิ้นจะทวนกำ พองกา ก็มีโยงขันแก้วตังสาม โยงขันห้าโกฐาก กำเนี่ยนะ แล้วก็จะมีไหว้พระรับศีลเนี่ยกะ ไหว้พระรับศีล แล้วก็สวด อัน แล้วก็พญานกยูงทอง แล้วก็มีอีตัง ยังกิญจิกันไปนะเนาะ ศรัทธามีเพิ่มเติมก็มีแม่ก้อยแถมหนึ่งสายเนอะ จากสันกำแพง ตอนนี้ 52 แล้ว ตุลุงก็จะถึงเวลานำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ วันนี้ก็ขลุกขลักไปหน่อยนะ วันนี้รายการแตนเปิ้น ก็ขออภัยกับพี่น้องศรัทธา อภัยกับเจ้าของรายการเปิ้นโตย ขลุกขลักไปหน่อย เวลาว่าอัน อินเทอร์เน็ตตุลุง มันเสถียรเนาะ มีปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อย ก็แก้ไขกันเนาะ พูกก็คงมีปัญหา พูกเจ้าฟังกันได้ใหม่เด้อ เอา นำรายการจากลาศรัทธา ขอบคุณเนอะ สถานีทุกคลื่นโตย แล้วก็ขอบคุณศรัทธาที่เปิ้นฟังกันโตย เป็นกำลังใจตุลุงโตยเนาะ โจคดีมีจัยเหมือนกันจุคนจุต้านเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง